Mai si talk show lava bule she. Standing ovation. Etao chief guest thana hai chu stage etao glou bure. Ko talou buyu etao Poumai tsümaitao leaders maitao etao hai pia hinou chair khaitao buyu side ahai hi pia hi buyu teidei hinou occupy sü khaipeio. Kubu khaipeio, please be seated. Thank you. Zhi Poumaitao, buh chemo buyu maitao, pia hinou chair khaitao buyu teidei sü etao la occupy sülou bue. Maila buh chemo ne khaitao sü buso. Pia hinou buyu chair teidei sü etao süda khaitao bue. Side ahinou buyu, etao bue, pia hinou seat buyu teidei hinou buh khaipeio. Zülo nalo hinou buyu seat teidei hai kubu pula zükalolai. Paopei pei nou bue, etao Poumai leaders maitao, nui hinou, chairman secretary sü buyu maitao, pastor maitao, buh chemo buyu maitao hai etao bue pia hinou seat alao bue, sütao teidei sü etao Poumai leaders maitao zhou nou, ala tsümai zhou nou süda kadi buh bue, sübüa nou zhi vea nou hai pia hi, buh buyu seat tao hi kubu pula zükalolai daiyu, paopei pei nou bue. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome to 22nd PNTM Tournament 2021. The 9th day, 28th January, Naga Indigenous Wrestling Day. Etao maitali dina vuyu shobuyu teithe, zü etao paoyu teithe, daniu khobuyu teithe velou bure. Etao vei tsü khulu vei buyu etao chief guest, guest of honor, etao dignitaries. Maitali dina etao hi lulani shi etao vasho zü vei masho nou haotasulai. May I welcome the Dr. Dominic, Catechist Vako, for the invocation prayer. Takalon ke vachi pula zükalolai. Tavelo buyu. Maitali dina Ramai nou akho sulukhe. Program haotarü zünou zachi polai. Pu, Na, Erako Mashi zü hinou. Amen. Diphaomoye, lüshisua nou, thaongai chamene khosapa lai pei bu. Etao süpei Ramai. Ne chalo soda ne paosoba. Zü teithe tali, Poumai nou vei zülo buyu teithe ako tako buyu teithe tali hi. Nenou Poumai nou süpei khaito buyu. Poumai vei chicha, Poumai putu avei. Vei pupa teithe ngaoyu teithe daniu. Tali dati phaito teithe hana hizü. Nenou maili maili hi zü shipei vanou. Etao before holai lon chuchua buyu ma. Etao da khosapa vei thu zü teithe tali. Nenou teithe vei so süpei khaito buyu. Shama teithe hi daphao da kuo buyu before ne support khaito. Etao chuo program süsü lede daniu sodabe. Etao sidu. Maitali maitao daniu nenou zü shipei a. Ludu du hi pama kaoyu chi dao manou khosapa vei thu khaitobe. Süpei nou chuo program haochu tarü hizü, Ramai nenou zü shipei o. Zü teithe tali, Poumai teithe hinou. Putu chichai so buyu, maitali maitao nou. Mai sü ngozü nou, le football furo, thuchi avei. Sü ngole da sükhaito buyu teithe tali hana zü. Nenou maili maili pei a shapei o. Nenou maili maili pei a zü shipei o. So far buyu. Chichai vei putu vaha so chi maitao nou nenou zü shipei pama. Maili maili hizü. Piba juju ju, kaoyu shi pavei dao manou. Nevei shira kunou khosapa lai pei o. Tavei zü a buyu maitali maitao dina hizü. Jisu Khrista nevei shira kunou. Nenou khosapa lai pei o. Zü teithe tali. Jisu haoshi rahinou. Program akhai kuti da pama. Vei sütsilo daniu. Hailipei mapao Jisu Khrista zü nou khowe. Pu, Na, Erako Mashi zü hinou. Amen. Chuo louzü etao PNTM Poumai Naga Tsütume vei President Isaac Thovin nou welcome address hana hakei sulai. Naga wrestling is one of the oldest traditional games since time immemorial. The game is played to encourage fitness, health, and friendship, to name a few among many. Vei shoyu shona, zü teithe etao Naga indigenous wrestling zü velou dia buyu maitao, maiveishi neletao zü warmly welcome sünou be. I would like to welcome all the guests, dignitaries to the Poumai land and to the host village, Purul. Our special guests, Poumai ex-MLAs, Poumai ex-MDCs, our Deputy Commissioner Senapati, our Additional SP, all SDOs, district level officers Senapati, NSF, and all the federating units presidents and representatives, respected NSAM president and the federating unit presidents and colleagues, SDSA, Senapati District Student Association, and my fellow presidents from different tribes, pastors and catechists, village chiefs, Poumai Naga Union, Poumai Naotumai Me, Poumai village chairman and secretaries. This is a great opportunity, and please do join with me to welcome our chief guest, Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister, Work, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR, Government of Manipur. It's a great privilege and opportunity that I stand here to welcome to the very wrestling day and to the host village Purul, sir. When we approached him, he warmly welcomed us, and despite of his overloaded work and schedule, he warmly accepted our invitation to grace this occasion as a chief guest. We are so proud that our minister is in our midst to grace this occasion. Our ministers is loved by all people and the hill people. Because of our minister's presence, all the leaders among here on the dais and off the dais, we are waiting for him, to welcome him, to grace these occasions. I would like to also welcome our guest of honor, Shri Voba Joram, Vice President, NPF Manipur State Unit, for coming and to grace this occasion as guest of honor. This tournament is participated by 58 federating units. PNTM, we have 75 federating units and 38 subordinate units. So in this 22nd PNTM tournament 2021 is participated by 58 federating units. With the event of six events, wrestling, today is the day that all men folks will show their fitness. We have played football and we have reached to the pre-quarter final. We played volleyball for both men's and women's, badminton, basketball, marathon race, et cetera. Our chief guest coming to grace here. Sir, we are so much thankful to you that from different departments you have been helping our Poumai community at large, like in PMGSY, newly work order has been placed, like Purul to Lakhamai, Koide to Maiba, Maiba to Phuba, Oinam to Besho, and there are various PMGYS that has been going on, and we would like to appeal to you for the expedite of those ongoing work also, sir. And from the office of PNTM, I would like to place a request to our minister. PNTM is one of the biggest tribe in Manipur and in Naga areas. We have, as I said, I mean, we have 75 federating units. However, PNTM don't have a proper office. So we would like to request our minister to look into the matters that PNTM will have a proper office with multi-purpose hall. The powerhouse that sir has been initiated and at Liye, Kono, and Oinam, these are ongoing works that sir has been already, I mean, the proposal is already been accepted, and it is going to be start soon. And, sir, as you travel from Purul, from the welcoming to this area, the Purul people have place a request to kindly look, I mean, help in connecting the three villages as inter-road connections. Once again, I would like to welcome everyone and have a wonderful day in this PNTM Naga Indigenous Wrestling Day. Thank you. Long live Poumai, long live PNTM. Kuknalim. Let's give a big round of applause. That was President of Poumai Naga Tsüdoumai. Thank you for the welcome address. Now, may I invite our tribunal member of PNTM for the welcome, for the introduction and the presentation. Tralo taore, moderator nou tilia pivanu. Chu, zevu zida Poumai taovei 22nd PNTM tournament, Naga Indigenous Wrestling tithezu. Zida vei chief guest, alai guest of honor, hate VIPs maitao. Zhini chu, zida mai masongzu, feba mangao nou, Poumai nanu. Li shisu zahinu, ha, chuti li soda pile ra boy, tina zhin chu feba mangao susu pile. By honor and labor, I, on behalf of the Executive Council, Organizing Committee, all the federating unit of PNTM, would like to introduce and give a small token of love to our chief guest, Eno Th. Biswajit, Honorable Minister, Works, RD and PR, TC and I, Power, AR, IP, Manipur. And I also would like to request our President, Isaac Thauvina, to kindly do the honor. Thank you, sir. We also have guest of honor, Eno Voba Joram, Vice President, NPF, Manipur State Unit. Thank you, sir. Tralo shire. We also have Kiran Kumar, IAS, Deputy Commissioner, Senapati. Thank you, sir. Zevu zhitaovei chief guest aka the prepare pa pisu. Zhita Poumai larum domen nama tonu. Zhitaovei Zhu Jonathan Tau, social worker, presentation ate dili pisu so lere. Thank you, sir. Cho, züvuzhi tabi Naga Indigenous Wrestling Day hi sa program süthepia rima taore. Jida Poumai Naga Tsüdoumai me taonu na tete soda da bue fele taore pilare. First, I would like to call Ino Ninoto Awomi, President, Naga Student Federation. Jida whole Naga Student Federation vei President e. Thank you, sir. And we also have Ino Thurtung Wangler Mongsang, President, All Naga Student Association, Manipur. Thank you, sir. And we also have General Secretary, All Tribal Student Union, Manipur. General Secretary, All Tribal Student Union, Manipur. Haina zhunou Andrea Riwe. Cho machine hi, züvuzhi tao moderator sü pia buyu, Gladson Sangni. Haina ne jida vei program sa süthepia soule. PTM taonu haina re. Na tete li soda pia bue, fini pa fe pin tralo le. Thank you, sir. And we also have Saul Paula, President, Poumai Naga Catholic Me. Presentation chu vei first session hi re, haina ne khaisü bule, naoyuzü nou, msü moshi, pi moshi da second session hi pa pi pi sü le, tralo, thank you. Kalore. Chu teili ita vei host team maitao, village maitao inou, teili puhnou e due, ita vei host vei village maitao nou, nou hi bu maitao nou ku, ni ita vei teili na pubul sa kalole. Host village. Thank you for giving this time. Chu ita Purul Youth and Student Organization, Kola members maitao nou presentation daoli post lai. Now, Purul Youth and Student Organization, Kola members would like to give some presentation to our chief guest, guest of honor, and to some special guests. May I call out our chief guest, Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister Works, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR, Government of Manipur. Sir, may you please stand and please come inside. Second, I call out guest of honor, Shri Woba Joram, Vice President, NPF Manipur State Unit. Third, Ju Jonathan, Vice President, BJP, Manipur State. Fourthly, our DC, Kiran Kumar, Senapati District, Manipur. Fifth, H. Santa Kumar, SE, PMGSY. Number 6, Mohammad Maniruddin, EE, PMGSY. Firstly, I would like to call our chief guest, Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister, Works, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR, Government of Manipur. In the second place, our guest of honor, Shri Woba Joram, Vice President, NPF, Manipur State Unit. Third, Ju Jonathan, Vice President, BJP, Manipur State. In the fourth place, our DC, Kiran Kumar, Senapati District, Manipur. And the fourth place, H. Santa Kumar, SE, PMGSY. And in number 6, Muhammad Maniruddin, EE, PMGSY. Thank you so much. Please be seated, sir. This is our tradition, Poumai tradition, to welcome and present to the guest. Thank you so much. Thank you very much for accepting our beautiful gift. And this is how we welcome our very special guest in our Poumai land. Kalo shore host ti maitao, sut to so ni to, mai ti ti to so ni ti no, vei buju, si maitao hi, presentation a vei, zai to vei ni no, ni to hai zo zo ha no, va sa bu ma, su bu va sa no, kalo shore ti ju, ni to vei host village maitao hi pao mai sum thao sanu, neletao kalo pao pei nou bue. Choi tao lou avei li, The Gentle Breeze tao nou lou pao mai na khaiba, lou sübü show buyu na li kha li bue. Puletao nou choi tao hi Mirrors tiyu lou ali pa, hi tao hi sü ngaolai puletao nou. Süda hi tao buyu lou, hana pa tili pupul sa kalo lai. The Gentle Breeze singing The Mirrors. Hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Aren't you something to admire? 'Cause you shine is something like a mirror, and I can't help but notice you reflect inside of mine. If you ever feel alone, the clear makes me out of fine. It's not that I'm always parallel on the other side. 'Cause with your hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on a glass, I'll be trying to pull it through you. Just gonna be strong. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right in the other half of me. The vacancy that's set in my heart is a space that now you hold. Show me how to fight for now. And I'll tell you, baby, it was easy coming back to you once I figured it out. You were right, you were alone. It's like you're my mirror, my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now this mirror is this promise that we're making, two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror, my mirror staring back at me, staring back at me. Aren't you something and original? 'Cause it doesn't seem merely as simple, and I can't help but stare, 'cause I see truth somewhere in your eyes. Mm, I can never change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. Oh, oh. With your hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on a glass, I will try to pull you through. You just gotta be strong. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The vacancy that's set in my heart is a space that now you hold. Show me how to fight for now. And I'll tell you, baby, it was easy coming back to you once I figured it out. You were right here alone. Oh, it's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger, oh, with anyone else beside of me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making, two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror, oh, Mirror staring back at me, staring back at me. Yesterday is history. Oh, oh, oh. And tomorrow's a mystery, mystery. Hey, hey. I can see you looking back at me. Keep your eyes on me, yeah. Keep your eyes on me. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right in the eye of me. The vacancy that's set in my heart is the space that now you hold. Show me how to fight for now. And I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here alone. Ah, it's like you're my mirror. My mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now this careless promise that we're making, two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror. My mirror staring back at me, staring back at me. Oh, oh. Show me how to fight for now. Oh, oh. 'Cause I don't wanna lose you now. Oh, oh. Oh, oh, oh. It's like you're my mirror. Thank you. Sübüshore, etao Poumai na US hinou, saka dede hinou, Bollywood, Hollywood zünou, sübüshone zho etao Poumai na ha zho Ramai na saba kide buyu, etao Poumai na recommend süpei nou-e, events bulü zü putao The Gentle Breeze, zhi lu sübüsho buyu, mi alibo-e, zhi mai se paopei nou-e. Let me take this opportunity to invite our NSF Naga Students' Federation President for greetings, Ninoto Awomi. Thank you, moderator, Mr. Gladson. Respected Chief Guest, Shri Th. Biswajit Singh, most influential Honorable Minister, Government of Nagaland, I mean, Government of Manipur, and his entourage, Honorable MLAs, dignitaries on the dais, Guest of Honor, Shri Waba Joram, Vice President, NPF, Manipur State Unit, President, PNTM, and his esteemed colleagues, President, ANSAM, Organizing Committee, program officials, special guests, special invitees, my esteemed colleagues, NGOs, my dear brothers and sisters, friends, and ladies and gentlemen. On behalf of the Naga Students' Federation, I extend warm greetings to each and every one gathered here today. I thank the organizers for inviting me on this auspicious Naga Indigenous Wrestling event. It's an honor and it's a great pleasure to be part of the 22nd PNTM Tournament 2021. Taking this privilege, I would also like to extend warm appreciation to Poumai Naga Students Union, PNTM, for always being a strong pillars of the Naga Students Federation. Now, keeping in mind today's occasion, I'm not a wrestler myself, though sometimes I also wish to become one, but maybe I'll not be able to become one. But certainly, I have borne witness to this art, and having drawn much afterthoughts about what goes behind this sport, as I see, I believe wrestling builds character. It teaches us how to overcome obstacles. It enables to handle our emotions. It respects authority. And it shows that success has to be earned through discipline, hard work, and determination. The understanding of this itself gives us much to ponder on and draw out the life lessons it teaches us. I'm sure this occasion that we all share today isn't only about an event taking place, but it is my belief that the organizers have planned this great event with a vision to promote our youths, to promote our rich traditional history, to promote our culture, and to bring our people closer together through sports. If we look out throughout history, indigenous people had many traditional games and sports. And by promoting their rich history, they have been able to bring about many influential impacts on the world and upon their people's culture. And in the Naga context, our traditional games have been serving as a statement and as a representation of ourselves as Nagas. Games such as archery, games such as spear kicking, games such as Naga wrestling, etc., all those which have been passed down onto us, have been serving as a testament about who we were, and have been serving as a testament of who we are. Therefore, it is in preserving the practices, the customs and traditions of the past, which gives us our identity as a Poumai Naga, which gives us our identity as Nagas. Let us continue to preserve our rich culture, our rich tradition, our rich history by keeping it alive even in the days to come. With these few words, I thank each and every one of you. Once again, I sincerely appreciate PNTM for taking up this noble initiative. I wish the 22nd PNTM Tournament 2021 a grand success. Thank you, Kuknalim. God bless. Thank you, Mr. President, Naga Students Federation, Ninoto Awomi. May I invite once again the President of All Naga Students Association, Manipur, Tertung Wanglar Monsang, for the greet. Thank you, moderator, for the time. And a very good afternoon to each and every one of us here today. And firstly, I thank our Heavenly Father for giving us this, a wonderful day on the 10th day of this Poumai Naga Tsüdoumai Me, PNTM Naga Indigenous Wrestling Day. I also want to give my respect to our chief guest, Eno Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister, Works, RD and PR, TC and I, Power, AR and IPR, the dynamic, enthusiastic Honorable Minister, Government of Manipur. And I also want to give my respect to our guest of honor, Eno Shri Wuba Joram, Vice President, NPF Manipur State Unit. And some also give a respect to all the special guests, starting from all the ex-MLAs of the Poumai community till to the district level officers of this district, Senapati. And I would like to also give my respect to the special invitees from the Poumai Naga Council, to all the subordinate units of PNTM. And I also give my respect to Eno Ninoto Awomi, the president of NSF, along with his colleagues. I also give respect to all the churches leaders, the chiefs, the kola, the organizing committee, the deputy commissioner, additional SP, and moreover, to my subordinate, SDSA president and his colleagues, and all the constituent units of SDSA. I also want to give my respect, and we are grateful, and I would like to thank the media fraternities and the musical, the singers who entertain us since from the beginning of this tournament. Today, bringing these greetings on behalf of the All Naga Student Association Manipur, along with a New Year warm wishes. The office is pleased to be a part of this PNTM Indigenous Naga Wrestling Day. Today, we acknowledge and appreciate, the ANSAM appreciate the PNTM, the backbone of the ANSAM, for organizing this, one of the indigenous Naga Wrestling Day. And it is a pleasure to be part of this program. And I would like to acknowledge, the office of the ANSAM acknowledge that, looking back to the histories of the forefathers, that they have kept the immortals for the Nagas especially, to show and to identify the culture, the traditions of the Naga sports. Today, I feel that this is one of the set example that has been created by the PNTM in this Naga land, in the land of Poumai, in community as a Naga. And I would like to acknowledge and appreciate to the congregation that today, ANSAM acknowledge the participations of the International Hornbill Wrestling Day that has been represented by our own Poumai brothers. That is one of the record that since we have achieved so far representing as a Manipur wrestler. By looking at the national level, taking an example of the Isaac, the fighter of the UFC, today it is a product of our own Poumai community, in particular for the Nagas, especially in Manipur. This is one of the challenge that, this is one of the achievement that we have achieved so far when it comes to this sports. As a saying that today we come here not to present ourselves, but to show the fitness of our health, not only showing by the health of the fitness, but coming together, bring us all together from above the 100 villages and from the three blocks of the PNTM, Poumai community. Today, this is called the friendship sharing through sports. So we should be very much thankful to our Heavenly Father for giving us this precious time to come together and to participate, to encourage our own people, and to be the set example of the Nagas in particular, and to promote the generations, the youngsters, the prosperities in the nearer ones to come in the future. So, I, on behalf of the All Naga Student Association Manipur, I once again appreciate, acknowledge, and grateful to the office of the PNTM for your valuable invitation. And on behalf of the ANSAM and all the subordinates and the constituent units, today I wish these sports a grand success with unity in the futures to come. Thank you and kuknalim. Thank you, President, All Naga Students Association Manipur. May I also invite short greetings, ATSUM, Tribal Students Manipur, for Thank you, Mr. Moderator. Good afternoon, everyone. Taking this moment, I thank our Heavenly Father for His unending love, blessing bestowed upon every one of us. My respect and honor to Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister, Works, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR, Government of Manipur, today's chief guest, guest of honor, Mr. Woba Joram, Vice President, NPF Manipur State Union, sorry, State Unit, Sir Kiran, Deputy Commissioner Senapati, President and his colleagues, Poumai Naga Union, President and her colleagues, PNNM, President and his colleagues, PNTM, President and his team, NSF, President and his team, ANSAM, leaders of Poumai community. While bringing greetings from the office of All Tribal Students Union Manipur, ATSUM is blessed and honored to be a part of this auspicious program, that is Naga Indigenous Wrestling Day of 22nd PNTM Tournament 2021. Taking this moment, I would like to invoke everyone, I would like to remind everyone that this is a time to thank God For the wisdom that has been given to our ancestors, for which we could enjoy, we could cherish our culture, our beautiful tradition, and the traditional indigenous wrestling that we are going to witness today. It is a blessing generation. It's a blessed generation that we are today. For it is because of our ancestors that we could be in the place of today's, which is, you know, we will cherish in our years to come also. So I feel that it is our bound duty, it is our obligation that we should also treasure the tradition, the custom, the culture that we have succeeded from our ancestors. Let us pass it on to our generation, that is our posterity. Let the custom, the culture, the indigenous wrestling of Poumai community continue, prosper. Let this program, let this tournament brings oneness, prosperity among the Poumai community, among the Naga brethren, among the tribal communities, and also importantly, in the state of Manipur. Importantly, I would like to congratulate the organizer of today's program, the PNTM, for having successfully organized such tournament. I wish this tournament a grand success. Thank you. God bless us. Thank you. Thank you, Naga Students' Federation, the president, and the president of ANSAM, All Naga Students' Association Manipur, and also the general secretary of All Tribal Students' Union Manipur. It's such a great opportunity having you all in our midst today. I just want to remind all the VIPs on the dais. A minute ago, we have been served a juice. The juice which has been served is one of the most popular juice, which is a product of our own from this host village. It's the organic kiwi juice. We are so grateful to the host team for sponsoring us and for allowing us to enjoy the juice. So as we continue to sit back and enjoy the show, and also we encourage you to enjoy the sipping of this kiwi local juice. Thank you, host team. We have special appearance, Kani Ramai, singing Try Everything. Chu etao thehu sabuyu, etao tuna sabuyu Kani Ramai hinou, lo availi Try Everything diju, hinou pa lo sepul zakalo lai. Hello, check. I messed up tonight. I lost another fight. I still messed up, but I just try again. I keep falling down. I keep on hitting the ground. I always get up now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting drowned. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I start again. No, I wanna live, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I start again. No, I wanna live, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. You come, you come. You fill the heart with love. Baby, you've done enough. Take a deep breath. Don't beat yourself up. No need to rest so fast. Sometimes we come last, but we did our best. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I wanna live, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I wanna live, I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. Hello, sure, lo avei nou. Etao mai sü hi pa shaki sü pa va sü nou. Cho etao vei mimi hi lo buyu, zo etao vei zü kho lo vei buyu, alia, kifo lo vei buyu, etao vei guest of honour, Shri Oba Joram, the Vice President, NPF, Manipur State Unit hinou, chipao zali etao puinou, kei sule, John the Tili ke pu zaka lo le. Praise the Lord. Rara kha, etao sü biyu Ramai Jehovah talo pawe. Zo tithe tile hia, tithe msu sha ye, tithe ava yu, asa yu, tithe li etao Poumai na ngo zo khai bia. Zo etao hi, ava she ye ve mtu ye li. Zo ye a ye Poumai na hi ve a la re ye tithe. Ngao ro va de ne. Ye Poumai na zo. Ye mi zu ngao ro ye pai ti ro ye tithe. Etao sü bi mpao Ramai Jehovah ne tile bi va ne rara kha ye Ramai Jehovah talo pawe. Ate zo, ye Poumai na ra sa ve hai ko zo biyu PTM President, ala Secretary, ni havi, colleague, ni tao mai tu pe, tili ya chom chawe. Ala zo, etao Poumai na, tariki a kwe je ni, muso mai ki have le ra. Zo, February tari a hai ko dia tule ya bui hi. Zo, etao tarim kai cha, January hi ko iti le ki hai. Zo ye Poumai na. Zo a tui a tu tau cha hai dia. Zo a phui yu wrestling. Tithe ya so khai dia hai. Zo etao a phui tithe sa. Zo hai mtu le ya bue. Sa va de zo hai ve lo iti le ki. Zo etao Poumai na, mthao sa hai ve le bui mai sha le. Hi zo etao ka ve she du se biyu, etao vi chief guest ve talo a pawe, chief guest bosu noluk chari. Ala, chief guest sa le yi mai sha le. Chief guest ga loinara pa mayam bosu noluk chari. Manipur State Government ki makha da officer mayam lakpa mayam bosu noluk chari. Aduga aikhoi ki Senapati District DC bosu noluk chari. Aikhoi Senapati District SP, Additional SP, nakhoi ani ki colleague mayam bosu noluk chari. Aduga aikhoi ki marakta etao shele MLA sa buyu MLA ma etao shele bui de pra MLA sa etao zam thue. Ala etao shele ex-MLA ma vele we zam thue bue. Ala etao shele zo ex-District Council Chairman, ala ex-ADC matao velo ma shele tao ra zam thua bue. Ala zo etao hi aka velo je buyu, zo etao shele buyu, etao kule ko hanya labiyu, greeting chebia buyu, etao vi NSF President, thanks de she. Tesa etao All Manipur Naga Student President de ra talo pawe. Atesa etao All Manipur Tribal President talo pawe. Asa tesa etao shele, zo velo buyu, leader avi vili, zo party hinou, leader sa buyu, party hinou, ta party ta dali hinou, BJP hinou, NPF hinou, hoka dada ki party hinou, zo ma tamali, zo adu sa velo bu ma ta, ai talo pa bue. Asa tesa zo, etao Poumai na shele ne, zo, ho sa shia buyu, officer vi sa buyu, Dai dai kinou, maitao sha buyu maitao ra, talo paowe maili maili zhu kumo sheya. Ezhoyu Poumaina shole, Poumai dene yanou Poumai kiki kokobe buyu, village chairman, secretary, alia pfütaovi colleague maitao talo paobue. Aso tezo Poumaina shole nou, nyateomai, women maitao, zho dai dai, maitao pfütele sa aka Poumaina dene ya sa so tebi women maitao talo paowe. Atezo chuo tile na, taoli tao yi thepra, maili maili ali ali, paotou paotou, tile sou kudo buma, tile zodili, sou ni sou zobawa. Zho yitao, chia phra yi tile mo yi thepra, velou yi thepra nou, ko ala mo shi thepra, zho ko ala ri ri bu yitao zo. Ezhi sa hi, zhi ve tile, zhi zhua tedili lou yi thepra, zha ko ala bue, ana zhi tile pfümsolai mo. Zho zhulou bu yi thepra, zhi ko ala bu yi zo. Zho, zhi nou leshi shia buyu, zhi Poumaina, nyatao putao. Leshi shia buyu, atsü nyale, zho, Poumaina, atrei, zhi ali, soura nou. Zho haveva yitao, mushromai ki, Purul hinou tavelou, aza, buyu haina hi so. Zho zhi paomaina, zho PTM President, Secretary, alia pfühavi colleague maitao nou. Zho zhi honle sü moyu, ngao moyu. Zhi alia hoshe yi nadia. Zho haveva paomaina khe nou, rale avi, atrei nou haina hi, nya aka vue pio, yanou kui dili ki so. Zho zhia aka zho pashia, zho velou, zhi soumdum sobi va dene, yi paomaina talo paowe. Ezho zhi nou yi paomaina ra, soumdum sobi re, athaka, hai, ana, Ramai Jehova, Jisu ba nou, yi paomaina zo, keke kokwe teba, zao thena, soumdum soyu, paomaina pa so. Dene chuo zhi, ko ala bu yi tile ki, aka zhi chi pao ko alia ha, share so nou yi zo, zho, zhi, haveva pao nowe, zho zhi nou avi, zapa avi liali, avi haina zhi nou aka share so nou yi zo, paomaina so, zho yitao sou pin pao Ramai Jehova nou, tidi avi pi hede, zho zhi paomaina so, nyaputao vi, nyatao vi shoho, kabi hede, mai me laoe. Zho haveva yu mai me lao buyu, ho vi sou yu, zho yi paomaina hi, me lao sou bua nou. Zho ko te ha, zho, yi paomaina, zho haveva nou, paomaina larum dou maitao nou, zho yi paomaina ha, mopfü li hi, mopfü ha hi, mopfü sü li hi ha, haveva atrei ya khai mo shie, conference a khai mo shie ya, program sera zhovu, haveva yitaovi, mokai hao cheyu, atrei yi sport haina ha, yitao, mushromai nou, yi paomaina vi atrei ve haina hi ha, zho yitao nou pfübile, yanou, apaora ve, hai bu yi so, pfütao nou program sera pfü, sou pra yi tile ki ha, yi paomaina ha, zho pfüpumai, zho paomai paomai, zho atsü nyale maitao pfütele nou, asa zhia, zho paomaina nou, paomaina vi sport haina hi ha, zho pashia nou, zho mai me lao sou velou re. Zho velou yi haina so, zho hanou ve yitao, tile kudo, kinou kudo, zho hanou, ve khai ma nou, zho hanou, atrei le, zho hanou yi paomaina vi, hoa sü dao zo pfüve, hoa ngao dao zo pfüve, phrale, ya program se bi hi zo, maitao pfütele nou, zho pa, asa, velou yi thepra, zho tari ke kwe nou velou ra, zho tari mokai chako te atrei ko yi la ha, aza vi ya la ha, zho yitao, country hinou, state hinou, district level hinou, village level hinou, zho, haveva, newly, newly vi mathao sha, nyanya tao pa putao na, zho, newmai vi leader, themai dao nou save hanou kuzü hadia, zho, dai new nou, thao new nou, dai country hinou, dai state hinou, dai vi district hinou, dao süre, dao ngaore, zho ngao yi na sü, sü yi na sü, avi na sü, pfüve yitao hanou, azüra, zho yitao lili, soumdum sole she, yitao vi hoa shi na ha, tao ba, ka yi ba da ha, thaowa nou, takore hi, zho yitao vi avi na ha pfüra, yi paomaina, mapim tuim ria, Yi Poumai nou, hua vei sü sho yu, Poumai nou sü le she, ya nou yi pao nou e. Deni zho, bu li ki nou, la ra sü mo lam dou ve, zho hua sü a train vei ta, ta li sü ngao veve, zho Poumai nou hai nou le lu ve. Senapati district yi he, district tournament li bu ti le kia, yi Poumai nou tournament hai veve, hai zhu na ko de vei a kanda sü mo e. Süva de district li zho nou, yi da tribe ali nou, hai zhu na ko de vei a sü bu hai na ha, hua mo ko hi nou sü ma nou, a train vei ma, zho hai nou, a train vei ya, fa hua vei sü yu, ngao ro ma, te ma vei kau re ya, mi dou ra, a vei sü yu, a shi na ha, zho te nou, tao a, a sa na nou, a shi sa bu na ye nou, nye vei te na kau mo re ya, a shi na tao a, zho a vei na sü, a sa na vei a vei na sü fe ra, tu bai vei a vei na sü fe ra, tu bai vei a shi na sü tao a, sü zho mo, fe zho mo, zho fe pu nou sü sü, fe sü, tou sü, sü sü, kau mo zho mo, a va sü sü yi te fe de li zho tao a, zho a vei tao sü, zho yi ta nou, la ro sü ra, la ro mi dou ra, yi ta Poumai la, ma tao li, le pai sü mo yi tao li a vei re. Süva de nou zho, Poumai nou ya vei zho yi ki sü, la ra sü na fe ve, hai nou, sü mo ngao kau, la pai mo ngao kau, kia mo ngao kau, a la Poumai la, sü kau, Poumai la, sü mo kai na ye nou, va ku ta pra, nye da ma yi te le ki, Poumai ya, Poumai la sü tou tou mo na ye nou, sa ma nou ngao pro mo ya li ve le. Süva de nou zho, yi Poumai nou, kue nou ro le a vei li mo nou yi te le ki, zho yi nou te de li a sa yu, le mo ngai yu, a chi dia, pao nou tro yi, ji a vei chi pao hi pao te yu zho, zho hua vei li, hua du li sü le yi te le ki, zho yi Poumai nou hai zhu zhu bua, tribe hai zhu zhu dua bua, a sa ngao hai zhu zhu bua, a train vei hai zhu zhu bua, fe thou fe chi fe ka vei hai zhu bua, zho yi Poumai nou, ma pim te mi ria, ma sü te hua, ma ba yi ta sü te va, zho yi ta ma te lo nou le yi, yi ta kue sü le ra ha va nou pra we yu, mi cho we, deni zho yi ta Poumai nou, na tou pu tou a tsü nou le, le ro li sü ve ve hai nou, a sa ve, zho hua vei mi dou bu yi sü, a train li train mo, kue la sü tsü mi dou vei te fe fe le hai nou, ko sha yi Poumai nou, ta kau re hi, ka ve ta le ya zho, tari ke kue nou fe, January tari ke kue nou fe, February tari a hai kau te le zho. Yi ta hai nou sü tao sü, a train ra, a pra ra, a kai di ra, a vei fe ra, yi Poumai nou, di le le hi, ma pim te mi ria, yi ta nou ra ve, di le le hi, ma ba yi ta te ta le sü yi na, zho Poumai nou hi, yi, a ka, za zha, le a sa zha, ta le sü yi na sü pao mo ngao e, va de nou zho, yi mo sho ma nou, hai zhu na ko te, Poumai te te ve, ha ve ve, ki ki ko ko bia, zho ha ve ve le nou sü, kue sü le ro li sü fa, zho Poumai nou sü, she ba sü bie, Ramai Jehova pa nou, mo sho ma ti di, mo sho ma hi sha bu na tou pu tou tsü nou le sü, Ramai ba sha bi sü sü, zho te nou yi ta mo sho ma, Kue sü le ro li sü fa, zho a va vei sü pua, Ramai Jihova sha, Poumai nou sha fa, zho te nou mo sho ma, a vei sü sü yi te, mo sho ma ti di a vei sü pa sü. Ramai sha, a la, yi ta mo sho ma sha fa, yi Poumai nou hai ve, sha vei ngao ra, ta kau re ngao zho lo, zho yi ta a va vei sü yi Poumai nou pa sü ro. Zho nou tou pu tou a tsü nou le, nou te, a li le tsü mi te ra, a li le le shi ra, kue sü le ro li sü fa, zho yi ta, a li le ba ba, zho te nou yi ta, e ya, nou nou vei ra, zin vei ba, zin vei ya, nou vei ba ya nou, a li le, pao ku sha, a li lo, ta lo pa, zho te nou yi, Poumai nou, kue sü le ro li sü, a va ta li hia, zho economically, financially, ma zho ta ta hiu, service hiu, politics hiu, education hiu, sports hiu, ba li sü fa, zho sü re, ma te fe sü nou tra we, a na ma te fe pi shi e, de de bra, zho yi ta ba li le li sü, a va ta hia, sü ro vei yu, na sü, zin sü yi tsü ba, ma te fe le pi a, a va vei sü le she, then ta kau re, sü de sü da nou, District Council election a ve le ya, ma te fe, zho pa sha re di sü ve bu e, ha ve ve ti le kia, zho, zha sü nou we, nya sü nou we, sü nou tra bu yi ma, ma li nou sü ve le, segment a li hi ha, zho de bra sü ti le kia, chu chu ti le ki, ma mi sü nou, dao zho pa, dao darkha ta we, yi na sü, Naga ma, yi via, zho, ma ta ta li bu te pra, zho, ta ta li a pao shi a bu re, then zho, tsüpfü ra, maimai sou Nagamai ka hinou, a lewe, etao Nagamai nasü, zho tsüpfü a, zhi soura tralore, nia soura tralore, yanou, zho bali sha, tsüli sha, a kata bi nou tralole, MLA election a, 2022, zho mfü hande bu bure, mfü dili zho titili, three bu bure, so vanou zhi ku, zhi tao, Poumai nasü, leroli tsüli sha pfü, kaozü, matik chaba, mai pfü phra, etao, mai pim tem ria shole she ya zhi, pam ngaowe, dene zho zhinou paoyo, chimela she paote paote zhi ta tali paole ya, pile le pa taoli paovia na, zhi zaba vanou zho, zhi Poumai na hi paore sü, kwe sü leroli sha, bali sha, alili tsümtha, alili baba, zho, nia tao ya, pu tao, a tsüna, nia lena, zho etao tsüli sha, bali sha, zho, ava vi soule she, ina paore, te hanya khabe, dene zho, mai te pfü dili nou, tria, chaore mai tao sü, zhinou pama pama ba, a mako khai kulu pio, zhinou kao hinou pao bu nou pfü ra, zho tena zhi Poumai nasü, zhi a tuli, doso a tuli, zho mfü a shu, tsü a shu, alili leshi sü yu, alili tsümthu sü yu, kwe sü lero tsüna pfü, ta pra le she, yanou zho, zhi hanou, zhi Poumai na hi request we, ade zho zhi ha, zho have have vanou, she a duna mo, zhi a te phu na ha, zhi tao la nou. Ade te pra nou, zho zhinou ve sou yi sü, zhi de nou na ye nou, ava shere, tralo taore, ana, zho, zhinou ve sou yi sü, zhi Poumai na, laram dou mai de nou na ye nou, ava she yu, tralo she ya ngao mo mla. Ana, so tia bum tia bui ma, zho Ramai pa nou, zhi ve vana, zho zhi Poumai na, zho, a sa nou pfü bu mai te pfü dili a, Ramai pa shen vi bio. Ko churuma zho, a tia ha da Ramai, Jehovah pa vu bia, a shi mai pa ngao puo. E zho, a va yu, a sa yi mai pa shen ro, Poumai nasü. E zho zhi hole, Poumai na sha va sha sa ro hua, chuchu in case, zhi hole pie ro ha, zhi zho nou, sou pfü bu yi a du mai nou, zho etao minister mai nou, zho tile te pra, ke nou tao zho, zho govern, zho di pa sho ja le sü, Ramai Jehovah te she sü, government na, de government nou pfü cha la ba te pra, government pfü bu etao nou, etao, te dili a va yi sü, etao, se bi le, ina sü, nou tao me le le che bia, zho zhi nou hole pi mo, zho zhi nou, se teu kare, ya zho pi pi sa nou, zho zhi nou ve a ka la bi ye sü, nou tao, zhi leshi bio, zhi nou tao re leshi pao sha hua, zho she de nou tao, de ki nou me zha we, zha ka ba bo le, zhi me zha na nou tao ka ba bo bio, zhi Poumai nasü a li sha ya. Chu zhi nou, a ve tile ha nou, te dili, zhi hon te dili, zho ve la bu te pra zha, Ramai Jehovah sha, a sha pfü, Poumai na ba nou, zhi nou hon te dili pi vanou pfü, a via dua so tro pa de shen ro ya zhi, etao Poumai na, laram dou mai na, hon te dili sou tha le, e sü te zho, zhi nou sou tha re, zho etao, mo sho mai nou Poumai na re, hai zhu na ko te sü zho, mi, zho bu, hali hali sou da bi te pra, hali na zhi zho pfü le re, sou tha ro ho re, ana Ramai, Jehovah zhu nou, mi zha che pao tha yi nou pu pfü, zho zhi nou hon te, zhi, etao, Purul Union mai ra, a dao nou wa, sou da bi tralo le, Purul Union President, ala, Purul, Paiso, Purul Student, Youth and Student, mai dao sou da ko dao bi nou tralo le, e sü te zho, etao Rosofii, Village Authority, Chairman Secretary nou ka dao bi tralo le, Purul Atongba Authority Village Chairman Secretary mai talin ka dao bi tralo le, ala Purul Akutpa Village Authority Chairman Secretary nou ka dao bi tralo le, Purul Women Society Chairman Secretary nou ka dao bi tralo le, zho zhi hon dua so pi le mo, ana mi zha chia pao nou pu, nou tao, Ramai Jehovah sha zhi sha pfü, zho te na, a via a va sho, a sa na dao na, tia ha dao na, Jehovah tile vem zhi, a le le leshi a, kwe sü lero, a via a tro, nou a vi sou pu re, sha na zho. Zho te dili pi le, zho hon te dili pi vanou, nou tao hai ba da pi mu mo ya zho pi ma nou, te dili pi vanou, nou tao sha pfü, zhi a pa nou a va vi sou re, Poumai na pa nou a va vi sou re, zhu me zha sha, zhi nou hon te dili pi na zho. Ko pfü bi nou tralo le, zhi pao re hai khai sou le, ai, mai ko mo zho nou chu zhi hai zhu bi le, tralo sha tile pfü, pfü bu e. Mai se bata ka peo, kalo shorai zito guest of honor. PNTM President ne ko adao bin thalo lai. Ateza Purul Union. Purul Union Chairman. Ateza Purul Youth and Student President. Purul Women President. Ateza Purul Rosophe Chairman, Purul Akutpa Chairman, ito Union de. Purul Student mada. Purul Women Society, ateza Purul Akutpa, Purul Atongba, Purul Rosophe. Purul Women Chairman, ala, kule pau de hao mai Purul Kola, jabu Kola, o sa se di, Kola Chairman. Kola Chairman aku e. Ateza Women Society. Women Society Chairman, Secretary. Ala phet ne tao vi ma ta lia, ti le ne hai te pra. Ya, ne tao vi tao vi. Talo re, kutnalim. Kalo shore, ito Guest of Honor, Sri Uba Joram, the Vice President, NPF Manipur State Unit nu puve tili, muti shori tili, ito mui mehe velula, chi kola veni to sabuya, pumana, ma ve sulu theo, the GPS nu, kalo re, pupui ya, ramane pa, happy sulu theo. We'll have a short time of presentation. May I call upon the President of NSF, could you please stand at your feet and receive a token from the host village? Thank you for accepting our gift. Second, the President of ANSAM, Tertung Wanglar Monsang, from the host village. And third, the ATSUM General Secretary Andrea. Thank you so much. Thank you for accepting our gift. Chu jitao prize donor ti di liboi tao pui mo shi lai ju. Jana vo zo event hana hi chi ni pa pui a. Itao jonu denu. Sibu bu ju mai acknowledge suju teli alipu sulai. Arai khaisa nu, sudao pu khai puyo, gift committee, alia ku pura meta, tuli sa ha mo nu. Thala sa ku pu la sa kalo lai di ju, arai khaisa ji nu, masi pau na bue. Arai khaisa nu ito football donors pe buji, prize donors. 3 lakh and a half Purul Youth and Students Organization, PYSO. Mai tanu, supwe, putanu gu, ito we organizing committee, mama PNTM hinaku, taku. Ni tawei ku president hina ku kanana sa popular sa kalolai. Kalo shore. Next hi Naga Indigenous Wrestling. Zo pora hi prize hi pe buji. First prize hai 50,000. PD Ashok, Phaibung Khunao. PD Ashok pun the first prize tu pwe, 50,000. Zo pora event hana hi. Second prize na the 40,000. RS Livingstone, Thingba Khullen. Taku puyo. RS Livingstone, Thingba Khullen. Men's volleyball hi first prize 40,000 hai Sakhana Khona Purul Akutpa. Sakhana Khona Purul Akutpa. Men's volleyball hi second prize, rupees 30,000. RS Luckison, Phaibung Khunao. Taku puyo. First prize, men's volleyball. Second prize na taku puyo. Next na hi women's volleyball. First prize, SK Suro, Ngari Raidulomai Lower. Second prize, 30,000, Libao Filamai, Tingba Khunao. Prize donors maitao nou rest da pupula sa kalo le, ni tao ji te di loe. Women's volleyball first prize, 40,000, SK Suro. SK Suro. Ngari Raidulomai Lower. Suro. Oh, yeah, yeah. Suro. Second prize, Libao Filamai, Tingba Khunao. Next hi men's basketball. First prize, 40,000. S Jacob Chow, Tingba Khunao. Jacob Chow, Tingba Khunao. Men's basketball, taku puyo. Hai bulu. Oh. Second prize, rupees 30,000. Theba Philip Tro, Chingmai Khullen. Puhainu men's basketball first and second prize thupwe. And this be second. Next is the men's badminton. First prize, rupees 20,000. Vipu Pro. Vipu Pro Kodom Cover. Alia men's badminton second prize, 15,000. K Ngachonmi, sorry. K Ngosuna Jo, sorry, excuse me. Chingmai Khunao, Jubumai. Second prize, alia first prize, hai pwe, ni thupwe. Women's, no tumavi badminton hi first prize rupees 20,000, Khojolu Rova, Jubumai hi neve buju. Women's badminton, no tumavi first prize, Khojolu. Khojolu, puno first prize, rupees 20 thupwe, no tumavi badminton hi. Second prize hi, DK Johnny, Lai Shirafe, rupees 15,000. Second prize, rupees 15,000, DK Johnny, Lai Shirafe. Next, na hi men's marathon hi prize ipe buji 17,000 rupees ali thupwe S Sasho, Thingba Khullen. Men's marathon hi rupees 17,000. S Sasho, Thingba Khullen. No tumavi marathon hi rupees 17,000, BKH Rocky Pao, Maiba. Women's marathon, 17,000 rupees hai thupwe, BKH Rocky Pao, Maiba. Okay, thank you. Choi tao ve chief guest na speech kumo züvahi. Yu tao general public sino lo available kila sina tili hi wrestler po hi lo rama tanu ni tao ju vianu pa ita with seat side hi ni chair khai bubuju na hai. Ko zhuvea nou occupy süpeiyu pora maitao, mashi tou hi pom süpei nou bue. Now may I invite Gentle Breeze once again, singing Live as One. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Time was moving and things keep changing, but we don't know which way to go. But you lead us and you show us the way. You lead us to the truth. When we think of those ancient times, we were living completely astray. But if you don't lead us, where would we be without you now? You're the only hope that is shining. Come, let us live as one. Sohimojo, sohimojo, sonodiole. Every day we hear something's wrong. There's full of anguish, pain, no hope to move on. Oh, hear the children crying out to you. Reach out with love and give them hope. It's for you and me to keep the dream alive. Walking hand in hand until we reach our goal. But souls have been broken. It's time to lend a helping hand. May the peace of God with unity and love, let Thank you. Kalo shore, leo vei ni pa supu vasinil, ramani pa hapu silitio, the gentle breeze. Now, may I invite our chief guest, our honorable chief guest, Shri T.H. Biswajit Singh, Honorable Minister Works, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR Manipur, for the speech. Lengsinbiriba punnamakpu khurumjari. Good afternoon, everyone. Tongan tonganba event sing pangthokkhraba matungda ngasisu eikhoigi leiriba Purul eina sum yengjabada eikhoi Manipur haibasi North Eastern States ki manungda eikhoigi tourism gi potential yamna wangba, aduga loina loinana Chinggi napomna koisillaga leiba lamdam amani haidana eikhoina lairik tambadasu yaoraki. Aduga miyam khudingmakna eikhoinasu sangsar asida Earth haiba planet asi lakpa matamdasu eikhoina witness oire. Ngasi masimak eikhoina dais-ta mayam phamminnaba matamda Purul haiba jagasisu eikhoigi just like a Manipur, maramdi eikhoigi chingsina loi koisillaga leibasi mayamna ubiramgani. Aduna ei adugi feel toubadu mayamda sum nungaiba, aduga phajabadu prakritigi, aduga nature-na piramba, aduga Ishorna pirambadu pottu pumnamaktubu yengngakanda eina haijabani. Aduga tasengna noise tarani. Se, sum thammo. Yaba? Tasengna ei ngasai sum ujabada tongan tonganba youth-singgi aduga cultural-ga related oiba event mayamsing pangthokpibagi, aduga eikhoigi mami taba eina tasengnamak eikhoina yaoba phanghoudragasu, aduga eikhoigi donor-sing mayamsingda encouragement piba mayamdu ei tasengna ngasigi eikhoigi PNTM haiba tare, eikhoigi Poumai Naga eikhoigi student organization-na sinbiraga toubadumak eigi wakhalda penjaba, because maramdi ei horen panjage, eikhoina mayam akhang aheisina eikhoida takpi, triple C haidana, adu eidi triple-du double C khaktang haijage, explain toujage horen. Aduga yamna nungaiba thouram asigi ngasigi eikhoi leiriba maruoina program haibadi Naga Indigenous Wrestling Day-gi eikhoi dais-ta guest of honour oina lengsinbiriba eikhoigi social worker ming oina hanggatcharabada Shri Woba Joram, Vice President, NPF, Manipur State Unit-pu ahanbamaktada ikai khumnaba utchari. Aduga iramdam asigi constituency asigi eikhoigi Honourable MLA representative oina oibiriba, adu ngasigi asigumba tongan tonganba program asigina chief host oina oibiriba, eikhoi dais lengsinbira Shri D D Thaisii, Honourable MLA 47 Karong AC, aduga former President PNTM-busu ikai khumnaba utchari. Aduga dais-ta lengsinbiriba eikhoi tongan tonganba eikhoigi ngasi part, ngasigi numitsi yam nungaiba numitni eigidi. Maramdi all the, I mean, the leaders here, we are together in one platform. This is very proud moment for me also. Aduga eikhoigi yamna, aduga eikhoigi asi dais-ta lengsinbiriba amamamta haidragasu eina khangjaba khara adum haijarage. Tasengna Jonathan, eikhoigi Tao, aduga social worker, aduga eikhoigi North-ki oina eikhoigi leiriba NAC-da thabak touramba eikhoigi Anthony Sile, aduga eikhoigi hanna former MLA oiramba tamo Alexander Pao, aduga tongan tonganba eikhoigi leader-sing, social worker-sing, aduga maru oina eikhoina ngasi eikhoina panbada yamna nungaijaba, aduga ngasimak ubada eikhoida nungaijaba, tabada eikhoida wakhalda nungaiba phaoba, madudi eikhoi ngasigi Poumai Naga Union-gi member-sing, aduga Poumai Student Union-gi member-sing, aduga eikhoigi leiriba Maram Student Union-gi member-sing, Thangal Student Union-gi member-sing, aduga various civil society-singgi eikhoi leader-sing, aduga asumgi leiriba member-sing, aduga eikhoigi leiriba khwaidagi eikhoigi ngasai eina tajabada eikhoigi yamna chaoba body haiba tare. Madudi karino haibada, not only Manipur khaktasu nattana eikhoigi leiriba eikhoigi northern state-ki kharagi eikhoigi leiriba body ama leiriba Naga Student Federation-gi president-su lakpi haina tai, aduga president amadi magi team, aduga loina loinana eikhoi ngasaigi All Naga Student Association Manipur, aduga Naga Student Federation, aduga eikhoigi leiriba Senapati District Student Association, aduga eina panbada chithahouba tongan tonganba organization-gi member-sing, aduga panbada chithahouba eina dais-ta lengsinbiriba tongan tonganba special eikhoigi invitee-sing supchanjare hairaga, aduga loina loinana einasu ei party amada belong toubanina eikhoigisu ngasi eikhoigi lakminnabasu yaoi. Adu dais-ta lengsinbirambada invitee oina ngasi eikhoigi Bharatiya Janata Party eikhoigi leiriba district-ki president Shri Peter Theko, aduga mahak masamaksu ADC-gi member oina lengsinbiriba, aduga Benjamin Tao ADC member, aduga Mister Brihai ADC member, aduga Mister Robin ADC member, aduga Mister Sapuni ADC member, adu mandalgi president mayambusu ikai khumnaba utchari. Aduga loina loinana mangda lengsinbiriba eigi nungsijaraba Purul village amadi akoibadagi lakpiriba eikhoi ahal lamansing, ima ibel, maruoina satra satri, aduga tongan tonganba section pumnamak, amadi mangda ngasi eikhoi asigumba nungairaba eikhoi indigenous-ki program asi mapham khudingmakta reach out touhanbiganena lengbirakliba eikhoigi electronic and print media-gi ichin inao pumnamakpusu ikai khumnaba utchabaga loinana ei tentakpa wapham khara thamjage. Tasengna eikhoigi leiriba what is mean by indigenous? Masi yamna meaningful oiba, aduga eikhoigi leiriba eikhoi chatnaron kanglon, eikhoina ngasi hourakibasi kadaidagi hourakke haibasi pumnamakki hourakphamsi, masi mangba matamda, aduga eikhoi culturally eikhoigi leiriba potse, eikhoigi identity ase kamaina toudana eikhoina takchadoino haibasi masiga mari yamna leinaba pot amani. Ado ngasidi Purulgida nattana tongan tonganba mapham kharada eikhoina witness oijaba matamda, yamna phajana eikhoigi inclusively yamna phajana sigumba pangthokambase eikhoigi thamoidasu, masi eikhoigi jagadasu masigumba cultural-gi oiba potse touragasu eikhoina Yamna keino oina toubado, masi yamna inclusive oiba maongda tourambase, masimak yamna ei ngasigi organizing keino oiriba eikhoi ngasai panbada chitharammabra? Eikhoi ngasaigi maruoiba eikhoigi Poumai Naga Tsüdoumai Megi eikhoigi leiriba naharonsing pumnamaksingse ei yam thagatpa phongdok-ina ei haijage. Aduga ngasai panbada chithahouba, aduga Purul Youth and Student Organization host toubiribase, sisu eina panbada chitharamba malle. Ada punna host oibiba amadi sinbibagidamakta animakpu, organization animakpu eina thagatpa phongdokchari. Aduga tasengna ei sigi leiriba potse, eina program lakkani haiba matamda, eikhoigi hairiba history, when I go through this kind of the, eikhoigi storyse paba matamda, see, it is very popular even in Nagaland also. Like, say, eikhoigi leiriba Angami, Chakhesang and Zeliang, Nagalandda hairiba communitysingsina yam popular oiba, aduga Manipurdana eikhoigi leiriba Mao and Poumai jatise sideida yamna popular oiba eikhoigi masanna ama oina toui. Aduga eikhoigi leiriba si eikhoi lairiktuda iramba matamda, eikhoina yengba matamda, it's not all about the entertainment and showing the fitness of the one person or aduga eikhoina, it's all about the brotherhood, socializing, and most of all, to settle the contentious eikhoigi leiriba disputesingse. Aduna adukki matik yamna meaningful oiba, aduga maruoina eikhoina ngasai panbada haijakhiba, eikhoina ngasi leiriba eikhoi societiesta eikhoina kamaina toudana eikhoi societysida thoklakkhi? Aduna societysi ei ngasaigi mari leirakpado, eikhoigi concern, the first C is concern, and the second C is continuity. Aduna eikhoina ngasi, eigi ngasi oikhrasanu, nattraga ngasi loikhrasanu haiba nattaba, eikhoina kari societiesta thok-iba potsingsida kari kari eikhoina toukhre, nattraga ngasi phattaba thokpa ama, nattraga ngasi mi amagi nungngaitaba, nattraga family amada, nattraga society amada nungngaitaba toukhiba pot pumnamaksingse oikhrasanu haibagi kaothokpa nattaba, masi pumnamaksingsi socially aduga loinamak phahansi hairagadi masigi concern ama changngeba. Ado concerndu leitragadi eikhoi continuitysi lak-oiba. Ado ngasaigi concernse eikhoi leadersingna takpibani, eikhoisu yaningngi. Maramdi eikhoina mi amagi concern oibiba nattraga kanagumbagi concern oibibasi, even in the family also, eigi nupigi nattraga eigi ichagi eina concern toubibase moinasu adum eigidamakta ningbigani haibase ei achetpa thajabaneba. Adunadi eikhoi masense not only among the single community, aduna all communityse eikhoi pullakanda eikhoi ngasigi society ama semba potsida, Manipur ama semba potsideida eikhoi pumnamakki daita, responsibility darkar leitabra haibase eikhoina, ei hangjaningngeba ngasi. Aduna ngasi eikhoi leiriba, ngasi eikhoi ngasaigi aduna eikhoi concern oiminnasi. Eikhoigi awabada eikhoi Purulgi villageda leibiriba, nattraga Senapati districtta leibiriba, adu Ukhrul districtta leibiriba, aduga all the districtta leiriba pumnamaksingna concern oibiba, ada miyamgi leiriba Purulgi jagasida leiba mapham pumnamaksida awaba nungngaitaba pot pumnamak tungdo, masi eikhoina concern oiba matamduda khakta eikhoigi aphaba continuity ama lakkaneba. Aduna hairiba concern oiriba potse, ngasaigi second C-na continuityse masi purakpa ama changngeba. Aduna continuitysi leiraba matungda eikhoi conclusion ana, triple C-da conclusion ama leirammi. Aduna aphaba pumnamaksingda paring ama chatpa ngamnanaba eikhoina hotnaba haibasi eikhoi ngasi, eikhoigi ngasi thougai pubiriba eikhoigi civil society organizationgi, eikhoigi leiriba leadersing, student organizationgi leadersing, aduga ei isamak, aduga eikhoi ngasi politically eikhoi dais lengsinbiriba leader khudingmakse, sigi eikhoina concern amadi madugi potto eikhoina changbrana khalli. Mioiba jatida hingminnasi hairagadi, adugasu eikhoigi leiriba yamna eikhoina haibirammi, hainei, aduga ei isanasu adum loujei, yaningna. Madudi karinona, position without responsibility is meaningless. Eina pairiba eigi positionse, si eigi nungngaiyu nattraga adu touwona pirakpa natte haibase eikhoi isana louraba kandada eigi responsibilitydo, eigi ithou itang, ei kari tougadage haiba, eina ngasi oiringei matamsida, eina hingngingeisida eina kari achieve tougadage haibaduneba ngasi. Aduna eikhoi as a, ei BJP-gi wa nattana eikhoi iyamba DD Thaisii tasengna eikhoigi since longdagi iyambana minister oiringeidagi eikhoi khangnarakpani. Ado magi simplicity, adugi phajaba, nungngaiba, eikhoina hek approachable oiba mi ama oina eikhoi adum lakkhi. Ngasisu adum still maintaining, magi leiriba maintain touwena ei adum thamjage. Ada masi eikhoina darkar lei, because we are the public leaders, we are the representative. Ado eigi minister asi keino? What is mean by minister? Eidi publicki servantni. Ada miyamgi pakholloi chennanaba thoklakpani. Adumaina toudana ngasi position pairiba potsingsisu studentki oigera, amagi oigera, leader amagi oiba magi quality, magi leiriba capacitydugi matung inna pirak-iba potsingsina niyom chumna, paring chumna eikhoina touba matamda satrasing hourak-iba. Maramdi eikhoi ngasi satrasinggi maruoina yaobaduda eina satrasinggi haijabani, eina khangnge, heire hairakanda sadeida eibu takpiba ngamba mayam ama daissida lengsinbiramgani. Adu ei adugi waphamda natchade. Eina hairisidi eigi concernduni, eina pamjaba, eina ningjaba, adu eikhoi wakhalda phaobaduni. Madudi karino haiba matamda, eikhoina ngasi eikhoi leiriba children, aduga eikhoi youth, aduga even eikhoi Prime Ministerna eibu, mabu as a Prime Minister haibani, not as a BJP man oina haibagi nattabada, Prime Minister Narendra Modijina, why he is concerned about all youth? Why he is giving so much of the emphasis to the youth? Aduna eikhoi younger generationda eikhoi soidanamakki ngasi lengsinbiriba ahan mayam nattraga eikhoi ngasi ngangngiba nattraga lengsinbi pumnamakse nongmadi ahan oirakanda eikhoi transit period ama lakkaneba. Matamduda kanana eikhoi silhougadage haibagi concernduneba eikhoi darkar oiridi. Aduna ngasi eikhoi ngasi officers mayam leiramba yai, aphaoba scientist mayam leiramba yai, aduga IAS officer mayam ama lei. Madu matam khudingmakta aduna eikhoina continuity, aduga madugi pumnamaktu sustainably maphamsi leihan-ge hairagadi eikhoi khwaidagi backbonedi karino? Eikhoigi educationda lak-eba. Aduna hainei, aduna education haibasi human resource haisini. Aduna Isorna eikhoida piramba resources mayamsigi manungda most important resourceti karino haiba matamda human resource haibasineba. Aduna human resourcesi leitragadi eikhoi prakritina piramba mineral resources and any other resourcessi kamaina toudana utilize touraga eikhoise develop tougadage haibase, this is impossible. Aduna eikhoi ngasi eikhoina hourakliba angangsing, Aduga childrensing, sigibu eikhoi ngakpi senbiba, aduga eikhoigi leiriba angangsing ngasigi matamsida eikhoi tongan tonganba RTE-gi Actki makhada lak-iba pot pumnamaksingse eikhoina tongan tonganba aphaba maikeida purakpa, adu makhoigidamakta protective oiba eikhoigi conducive environment ama create touba haibase, masi eikhoigi ithoudang oina lougadabani haibasima ei ngasigi organisationgi leadersingda ei haijaganeba masima. Matamduda eikhoi aduga masi yam committed oina, aduga we are also very committed, even the government also very committed. Aduna icham chamba exampledi ngasi committed oi nattraga oide haibagi, masi eina governmentki palli nattraga pandegi nattaba, aphaba pot ama tourammadi any partyna madu eikhoina thagatpa tamgadabani, appreciationse eikhoina leigadabani haibasi eigi achetpa waphamdu thamjabani. Madudi eikhoina ngasi eikhoigi leiriba angangsinggidamakta, drop out studentsinggidamakta eikhoina lairik tamba, eikhoi Honourable Chief Minister Shri N Biren Singhgi luching makhada paikhatlakliba School Fagathansigi missionda lakliba, aduga tongan tonganba drop out nattraga lairik tamba phangjadraba, nattraga tamningdaba kari maramgi tamdrino haibagi potsingdo thire hairakanda eikhoina schoolsingsida angangsing ming challaga educationgi mangal leihangadabani. Because eikhoi Prime Ministerna hairammi madudi eikhoina lairaba nattraga imung manung ama development leihange, society ama nattraga every jaga khudingmakta, aduga socially eikhoigi leiriba sustainable development leihange hairagadi education yaodana oithokte haibasi Prime Ministerna mayek yaona hairammabaneba. Aduga lairaba thengnage, imung manungda chaokhatke hairagadi eikhoigi educationsineba oirise. Aduna mana kari haibirammi? "Education is the only way to fight poverty" hairammeba. Aduna eikhoi sigi maikeisida ei changsinningngi. Aduga eina ngasi haijariba potti eikhoi toina toina laktabanina ei indigenous gamegi importance mayamna henna eingonda khangbiramgani. Aduga kamaina toudana eikhoi indigenous, eikhoina indigenouski oiba nattraga eikhoigi leiriba pot eikhoigi kadaidagi mami taraga si laktoino? Identity kadaidagi lak-i? Sidagi lakkadoini. Si mangba matamda eikhoi pumnamak eikhoigi identity amta leiroi. Eikhoi mikha loi pongani. Aduga eikhoi leiriba, eina Imphaldagi oirasu, Imphalgi macha oirasu, Imphalda pokpana Imphal macha haibani, Purulda pokpana Purul macha haibani. Aduga eikhoigi leiriba Senapatigi leiriba tongan tonganba tariba jati pumnamaksinggi magi magi pokphamduda tillubagi eikhoise tongan tonganba jatida leibani. Aduga eikhoigi concern oigadabadi karino haibada, we are all same, aduga we are all human being. Ado human being ana mi amana mi amada utkadaba, aduga jati amana jati amada utkadabadi ngasi hairiba indigenous gamesida reflect touweba. Maramdi masina tak-i kari utli? Ei ngasimak witness oire. Adu ngasimak nungngaiba phangnge. Madudi karino? Eina khangdaba Purulgi leiriba ichal ichesingna eikhoigi leiriba mi ama lakpa nattraga kanagumba ama lakpada hospitality kamaina tougani? Ado traditional oiba formda kamaina toubado ei ngasi khangde, mayamna hangnge, ure, ei witness oire. Si eina bebar tourani. Adu moisi kadaidagi lak-i, nattraga moigi indigenous oiba nattraga traditional oiba potse sine haibasineba. Adunadi ngasi sannagadouriba nattraga tougadouriba, ngasi sillammiba potse adukki matik important oi haibase, this is the simple thing eina darkar oibasi mayamda hainingbase. Aduni eina matek matek eina sum panjanjabani. Aduga ei yam sangna chatcharoige. Ei pung 2-ga hellamgadaba malle, 2:30 maya tarammani. Aduna amuk sigi sannaba khotnaba touba praja mayam, yamna nungsa marakta phouraga eikhoigi batonna adagi invitation cardna khalla khallaga yengnabasu yaore. Aduna miyamgi awabasi eikhoigi adu, sisu concern amani eigisu. Adu ngasidi ei concernda adum chattharage, because maramdi concern haibasi yaodana pot amta oiroi. Aduna eina ningbiba, mina ninghanba, aduna eina create, sigumba atmospherese eikhoina create toubasi darkar lei haidana eikhoina, ei thamjage. Aduga youth haibasi adukki matik important oi. Aduga youthsina yamna significant rolese societyda change ama purakpada lougadouriba potni. Aduna Bharatki Prime Ministerna kari toui haiba matamda, youthsingse ayamba matamda train pinaba, train tounaba hotnei. Because mana hai, prithibigi mipum khudingmak eikhoigi Bharatsida eikhoigi depend touhangadabani haidana. Because maramdi ngasi populationda comparatively eikhoigi entire worldsida developed countries, developing countries, underdeveloped makhal makhal khaidok-i. Si manungda Indiase fastest, one of the fastest growing country oire houjikti. In many, in all concernda, sideida eikhoi leiriba potsi laibak phaba amana, eikhoi Bharatta eikhoigi youthki keino potsakse, si eikhoigi keino, eikhoi 65%-neba. 65% of the total population of the countries is under youth. Aduna eikhoigi leiriba tongan tonganba countrysingna eikhoigi leiriba sigumba youthsingsigi nattraga eikhoi tongan tonganba hiramda eikhoi depend tourakpa matamda, eikhoina provide touba ngammagadi, eikhoina prithibise eikhoigi keinoda makhada leigani haibadugi planningni mana tourak-iba potsakse. Aduna wapham khara phajaba potlamdudi eina panningbagi waphamni. Aduga ei tasengna maphamsida ei politicalgisu lakchaba natte, lakchaba natchade. Aduga eikhoi iyamba, eikhoigi leiriba Losii Dikho, ma adukki matik generous oiba, aduga eikhoi leiriba eikhoigi satrasinggi nattraga socialgi oiba thabak amada mase thawai yamna yaojaba eina uba kharada. Eina maga function amattada chatminnade, ngasisu chatminnade, ma mamangda oiramba yai, matungda lakpa yai. Toubatabu eikhoida nungngaijaba, mana Purul haiba jagasida chatlakanda sumai sumaina satrasinggi leiriba organisationsinggi si toui, aduna satrasingse eingonda puraga lakpa matamda ei satragi age, eisu chahibudi ei sum eina naha manbani, ei khitangdi ei khitang yamme eigisu. Aduna ei leiriba potse adu oitaragasu eina eigisu satra oiringeigi punsida aduga sportski leiriba eikhoigi yamna phaoba nattragasu eikhoisu sportstasu yamna sannarakpa, yamna pammakpa ama oirakpa. Aduna maram oirakanda sportski amadi studentki pullakanda sumaina touni haiba matamda, aduga adusu karino haiba kanda indigenouski oiba pot ama utkani, sideida nang khara yaobiyu haiba matamda ei chillasu chinna adum yaoge haidana ei yakhibase, masi ei politically nattraga keinomtagi lakpa natte, eigi gain amtagi lakpa natte. Lamdamsida tariba youthsingse, sibu eikhoina encouragement piba, aduga eikhoigi sports haibasisu now it becomes the profession, profession oire. Aduga eikhoi indigenouski oiba pot amasisu utkani haibaduda ei yamna nungngaina encouragement touba oina eikhoi Purulgi prajasingbu amadi akoibada leiriba prajasingbu eikhoi nungsijabagidamakta lakchabani haina ei ngasi thamjaganeba masima. Aduna eikhoi yam thoidok hendokna haijaningngai eikhoi haijararoige. Aduga loinana eikhoi ngasi eikhoigi official khara eikhoi lakpirammi. Adu tongan tonganba developmentki worktadi ei ama amagi wari natte, across the party. Aduga ei kharadi adum haigani, madudi because we are doing something, and something is better than nothing. Aduna comparatively eikhoi ngasi kharadi toubra haibana khangnge. Aduga eikhoi ngasi, eikhoi mioiba masen eikhoina development, development, We are just talking about development. Development asi without peace, how it can be possible? Aduna masigi pot ama leibanina eikhoina ngasi first of all eikhoi masen understanding leinaba, aduga awatpa apa, adu kanana karigi nungaitabano, karino haibasi ngasi oirakkhiba phibamse nongma khaktada oirakkhiba natteba, chahi cha kayada oirakkhibani. Adudi ngasidagi hairiba potse, atmosphere ama hanjilhallakpa haibasi ngasi eikhoidagi lankhiba pumnamaksingdo eikhoina ngaknaba, aduga kaonaba leire hairakanda, forgive and forget haiba eikhoigi theory duda eikhoina apply toure hairakanda chatpa matamda, eikhoi masen mioiba ngaktani, ngangnaraga saknaraga eikhoi loinamak yaba ngaktani. Masida eina helli, mana helli haibagi wakhallon chatnaragadi eikhoi ngasi leiminnaba amta yaroiba. Aduna masi feeling leiriba pumnamaksi koklakpana maram oiraga, eikhoigi chinggi lamdamda amadi village ki lappa lappa maphamsingda eikhoina ngasidi eikhoina peace ki warolsing amadi eikhoi development ki matangda eikhoina hougatlakpa ngambase, masi eikhoigi Shri N. Biren Singh na luchingba sarkarse lakpadagidi phagatle haibasidi mayamna witness oiraba potsak amani. Masi deny touba yaroidaba potsak amani haibasi ei thamjage. Adu ngasimaksu eikhoi PMGSY gi oiro, amagi oiro, thabak kaya mayam paikhatlak-i. Adubu khitang tappa nattraga madugi karigi tappino haibadudi praja mayamna nungaitaba feeling leiramgani. Madu eikhoina leiriba season, eikhoi rainy season laktringei manungda soidanamakki loisinnaba overall oina ei adum chaorapna adum thamjarammage. Sima haijaramge. Aduga loina loinana eikhoigi youth singgi oiba eikhoi India gi flagship program mayam ama lei, MGNREGA, aduga NRLM, aduga tongan tonganba mayam ama lei. Sigi manungda khwaidagi most important si the NRLM haibadi National Rural Livelihood Mission. This is a mission to enhance the livelihood of the women section haidana, aduga Rurban Mission, so many missions are there. Adu masi Prime Minister na eikhoi directly mana monitor touba program amagi makhada eikhoigi NRLM haigi matengda the NRLM and DDUGKY. DDUGKY haibasi Deen Dayal Upadhyaya eikhoi Gramin Kaushal Yojana haibani. Masina kari piri kannaba? Masina eikhoigi class 10 pass touraba amadi 12 pass touraba mioisingsida eikhoina lemna training pigani in different ways ta masigi potse. Aduga ngasimak ei staff singna lakpa matamda eikhoigi kari kari leige haiba matamda moina ei keino, moina keino khara pirak-i Senapati district ki oina. Aduga target sanction si for whole Senapati district si 797 ni. Ado number of the, out of the keinosingsina, number of the train candidate sina apply tourakkhibagi manungda 240 ni. Aduga out of the which we have given their placement eikhoi 180 number se pikhreba. 240 train touba matamda 180 piragadi percentage kayase thabak youth singse thabak phangkhrage sineba. Adunadi ei eikhoigi leiriba akoibada leibiriba youth sing, dais ta leibiriba youth sing, aduga ngasigi mic sina taba maphamda yumthong khudingda leibiriba youth singda eikhoigi leiriba eikhoina thiba heiragadi every opportunity is always there haibasima ei hainingngeba. Aduna eikhoida lairik tammure hairakanda ei kari toudoino? Adu social media nattraga ngasidi keinosi adukki matik wangkhre. Aduna every information is available in our palm. Eikhoi houjikti eikhoigi khubaksida loinamak leire. Eikhoina prithibi ase khwaidagi pikpa potsak ama oire. Aduna houjik chaokhatpagi thakse adukki matik wangnge. Aduna masi thibiyu. Aduga DDUGKY haiba potsida eikhoina search toubire hairakanda masida all leiriba pumnamaksingdu phanggani. Aduna apamba lairik heiraba mioisingsina, aduga thabak phangdaba unemployed youth singse si toubiyu haidana eina thamjage. Aduga as a industry minister in charge ama oina ngasimak yamna nungaiba ama oina eikhoi Senapati si, Mao leiriba Senapati gi district sida maruoina eikhoi kiwi gi, ngasimaksu eidi karino thakkadabadona hangba matamda last ta kiwi gi mahi oiramme. Adu sidasu thak-i. Yamna nungaiba. Aduna industrialization haibasi leitana eikhoigi society da eikhoi development tougani haibagi nattraga eikhoigi unemployment se solve tougani haibagi wakhal ei asa ude. Aduna Bharatki Prime Minister nasu kari touri? Ngasi eikhoi maximum number of the entrepreneurs se si eikhoigina create tounaba haidana eikhoigi leiriba Honourable Chief Minister nasu tongan tonganba hiram khudingmakta youth singsida eikhoina encouragement piba, makhoibu enterprising oiba maongda thabak touhanba, aduga entrepreneur semnabagidamakta startup haidana, stand up haidana eikhoi tongan tonganba project kaya sarakanda piba mayamna adum thengnabiramgani. Masimak eikhoina youth singse eikhoigi enterprising oiba entrepreneur semnabagini. Because maramdi karigino? Eikhoina sidi simple formula ni. If we create maximum number of the entrepreneur, we can reduce maximum number of the unemployment in the society. Aduna sidi formula ni. Aduna entrepreneur amagi makhada eikhoigi locally touba nattraga eikhoi state ta, district ta tourakpa matamda employment kaya kaya pigadagedi masi thabak loinamak pirakkadouribaneba. Aduna masi industrialization tounabagidamakta eikhoi tongan tonganba maphamda Senapati gi, ei Oinamda, adagi keino tonganba mapham kharada eikhoi power substation sanggakhre. Adu houjiksu ei Senapati gi mapham kharada eikhoi work order nachingba pikhre. Company sing lak-akanda thabak tourakkani. Aduga eikhoigi sarkar lakpadagi eikhoi Saubhagya gi khutthangda eikhoigi 24 by 7 mei pinanabagi eikhoi system da eikhoi houjik yam kanna changsilli. Aduga ayambadi mapham khudingmakta mei nungaibadi eikhoi thengnabiramgani haibagi ei asa tou-i. Aduga einasu khanjei. Aduga loina loinana eikhoigi lakkadaba changsillakpa matam khudingmakta eikhoi ngasi yam transparency leina eigi leijariba eigi keino kharana eikhoigi mei thanjaba ngamnanabagidamakta eikhoi ngasidi eikhoi state na decision loure hairakanda, eikhoi REC ga samnare hairakanda, every household, yumthong khudingmakta eikhoigi chinggi amadi tampakki wathouriba khudingmakta prepaid meter se palle hairakanda masa maromdam eikhoi mobile dagi charge tourakanda mei thananabagi system da eikhoi pallagani haibasima ei ngasi thamjaramge masimaga. Aduga ngasaigi eikhoida pibirakpa keino mayamsinggi manungda ei sum tapna tapna ei wapham khara thamjarakke. Ngasaigi eikhoi Purul Himai Union na haibirakpa eikhoigi inter village road, eikhoi within the Poumai, Purul village ki si keinoni, eikhoina mapham khudingmakta eigi thongganda chatpa lambisi, adu nattraga Imphal da nungaina chatpisi lambi khudingmakta mapham kharada lei. Adubu sarkar asina matam khudingmakta loinamak at the same time da ngamdabanina eikhoi adum eikhoigi awatpa adum lei haibasi eikhoi yajei. Aduna eikhoi hairiba sigumba potsi eina ngasi lakpa aduga New Year gi eikhoigi praja mayamgidamakta eina gift ama oina masi soidanamakki touragani haidana ei laothokcharamge masima. Aduga eikhoigi leiriba, eina ngasai sidani eina concern oirakpado, eikhoi electrification for the farmers at the farm site ta 24, 25 kVA gi transformer ama, along with the eikhoigi leiriba HT line, aduga pole gi erection toubiyu haidana tharakkhibase, sidi eina ama amagi nattana ei DGM kana oi Senapati gi, ado ei thidok-e hairakanda ei magi keinoga masakka konnana khangdabanina Eikhoigi ei numberdasu yaoramgani. Aduna ei ngasai eikhoi MD-da haikhre, ei ngasaina masigi potse thidok-ona. Aduga masi eikhoina farmda eikhoina sigumba farminggi, farmerski, aduga eikhoina ngasi farmersingse doubleda income oihangadabani haiba eikhoigi leiriba wasakse, sigi matung inna eikhoina productionse henna puthokpa, aduga masigi leiriba ngasi eikhoina tonganba, eikhoi ngasi leiriba Bengalurugi nattraga New Delhigi international airportsingda eikhoina phajaba value addition tourakanda eikhoina bottle puraga lak-e eina. Moida kamphoigi mahi, aduga eikhoi tongan tonganba mahi khara, ada bottlingdusu yam phajana toude, adubu madugi pottu 240 yolle. Aduga ngasi eikhoida mayamda piriba kiwigi mahisidi kayadano? Priceless oireba. Karimta si eikhoina ngasi eikhoina hairiba entrepreneur nattraga mioisingsida eikhoina train toubiraga sumaina tousi haidana bottle ahangbado thakpa loirakpado ei bagta happa pura lak-eba. As a minister in charge, because maramdi sigumba farmersing, entrepreneursingda eikhoi unare hairakanda eikhoinasu valleydasu aduga chinggi leiriba ichin inao mayamsu, Tangkhulgi ichin inao tongan tonganba kayasu eikhoina Meet the Entrepreneur haiba every month khudingmakki eikhoi adum pangthok-eba. Adeida purak-e hairakanda industrialization touba asi mustni khallakanda eikhoi hairiba schemesu soidanamakki eikhoi maphamduda transformer youhange haibasima ei thamjaramge masima. Ado ngasai eikhoigi introductory speechta eikhoigi Isaac Thoubaini haigadouriba magi mamingse ei pronunciationse I cannot pronounce properly. Adugidamakta warouba yade. Adubu mana eikhoigi president ama oina PNTM-gi mana haibikhibada PMGSY-gi lambising khitang eikhoigi leiriba eikhoigi thabaksi yangsanna sunabagi panbirambado ei ngasai pankhrena loui. Aduna ei soidanamakki toujage. Aduga atei atei power project lakkadaba Senapati districtta tongan tonganba eikhoi mini hydrogi kari karigi developmentki mayam ama lakpa honourable chief ministernasu magi visittasu tongan tonganba leadersinggi visittasu loinamak thambirammagani haina khalli. Aduga loina loinana eikhoi ngasaigi Senapatigi districtta eina sum eigi feel toujabada, nahansu eikhoi Senapati lak-aga eikhoina developmentki discussion touba matamda eikhoigi tongan tonganba eikhoigi stonegi, nunggi pot sijinnaba, aduga masi preserve touba. Maramdi ei Chinada chatluba matamda eina mapham amakhak thengnei. Karino haiba kanda madudi stone forest. Mayam chatpiramgani malle, eikhoina sum khanbada stone forest ana. Forestsi eina prakritina piramba forestrana ei yam kanna manungda koichat chatlaga yam wana yengngi. Nungngaigadra hairaga chatmandana henmandana manungduda waraba. Adu khangningbana henba. Maramdi madu oiramdeba. Hannagi naturena oiramba pottuda makhoina semgatle kanda ngasi moina millions of rupees, ngasi they invest millions of rupees today and they earn billions of rupees tomorrow. Aduna adugumbagi tourismgi attraction tounanaba, aduga mapham khudingmakta eikhoi prakritina piraba eikhoi phajaraba potsida eikhoina ngasi sumaina loi manghallakanda preserve toudana thammambasina maram aduna ngasise eikhoise isana isabu, iramdambu lairajahanbane haibase eikhoi yasi ama ei thamjaganeba ngasi. Ado masigi matangda pallabada DC-nasu eikhoi haibirammi. Kari haibirammi haiba matamda, eikhoigi Willongda nunggi, aduga tongan tonganba mapham kharada mana pallammi, ei kaokhre. Adugi maphamsi nunggi leibase masi, aduga ei ngasi mana hairakpadubu ningsingngakanda ngasimak eina podium khillaga wa ngangngibasisu nunggi kaino oiba. Aduna pumnamaksigi eina lousinjare hai kanda, consider toure haira kanda, Chinada touriba pot adumaina eikhoisu tourismgi attract touba mapham amada, hairiba maphamsingda semgatpada, masi semgatpada miyamsing lak-oidaba leite. Adu masi semgatsi haibasimasu, aduga miyamgi ngasi eikhoina preserve touningba nunggi yum sarakpa, ada nungsingse sijinnarakanda, eikhoi prakritina pibasingse sijinnarakanda eikhoina eikhoigi oiba potthoksing leihanbase, masimak yamna eingonda haraoba pokchabadugi matung inna ei tourismgi attraction amasu oihansi haidana ei panjabani. Aduga makha tarakpada eikhoigi maruoina eikhoigi construction, proposal for construction of road from the Zero Point Koide Biisho to Purul Akutpa, masi eina executive engineer eikhoi PMGSY-gisu yaobiramgadou malli. Si parameters khara lei. Ei adum sengna haijagani, PMGSY haibasi core networking amada yaorabani. Core networking ase since eikhoigi long timeda semkhibani, eikhoina semba natte. Adu sigi manungda cover touba villagera nattabra? Aduga second, PMGSY 2 and PMGSY 3 ana lei. Adu 3 si houjik program semgadouri potsi karino haiba matamda parameter khara lei. Haibadi masi houjik lak-iba potsidi hairiba lambi semgadouriba potsingsida eikhoigi marketing, marketki kaino leibra? Adei maphamsida educationgi oiba pot leibra? Maphamsida hakselgi, health care centregi oiba leibra? Maphamsida sub divisional amadi headquartergi eikhoi laknanabagi mapham oibra? Hairiba parameter mayamsingsi loinamak consider toure hairakanda magi marking systemduna maram oiraga eikhoina programsi chatlakkadabani haibasi ei mayamda thamjaningngi. As a minister, ada even the chief ministernasu happo hairaga, even the governor oigera, happo hairagana happa yade haisima ei thamjage. Sima adu ei ngammoi haijaba natte. Adubu sideida karigumba in case eikhoigi leiriba PMGSY-da hairakpagi matung inna ei PMGSY-da haijabani, PMGSY nattabada PWD-dagi kari touba yage state governmentna haibadusu ei yengsinjage, aduga toujage haibasima ei thamjage. Sima aduga eikhoigi lastta yam maru oina eikhoi ngasigi yamna asigi hairiba eikhoi indigenouski nattana tongan tonganba sportski activities, aduga youthsingbu encouragement piba, aduga youthsingbu eikhoigi leiriba tonganba punna eikhoigi amatta oina jaga khudingmaktagi punsinnaba eikhoigi hotnabiriba eikhoigi organizing eikhoigi kaino ama, body ama oibiriba eikhoi PNTM-gi eikhoigi president Isaacna eikhoigi leiriba eikhoigi pibirakpada eikhoi hairiba eikhoi suk chaokhraba eikhoigi body asigi eikhoigi chalaipham haitare, management toupham yum aduga kaino ama leite, aduga masi multi purpose hall cum office oina sabiyona hairak-i. Simak laibak yamna thibani. Aduna leader mayamsu lei, adubu mayamnasu hapchasanu. Adu eikhoi sarkardagi nattana hairiba potsingsi eigisu eikhoigi leiriba memory ama oina ei naha ama oina mayamgi encouragement ama oina ei masi soidanamakki sagani haisima ei ngasi kaino toujei. Ada si ei ngasi sagani haina eina hairak-isi kaino? See, because of my concern for the all student organization. So in life, concern is very important. And at the same time, responsibility. We have to take the responsibility. Eina mayamda ama hainingba lei, sigi leiriba pot pumnamaksi, developmentki leiriba potsidi, we have to do, we have to fulfill all the wishes of the people of the Manipur. Adudi eikhoi touba tabani, sarkar ama leiradi touba tabani. Toubadu publicna madugi mark pigani. Eina ngasi pangang ngangnge hairakanda pangang chatkhraga toudragadi publicna ei lastta ei parikha tharamba irammi pottu zero piroidro? Si zero piganeba. Let the public decide. I am not the judge. Politically, publics are the good judges, because they have to judge our performance. Sidi eina aduna phei, adana phei haibana yaroiba. Aduna eikhoigi leiriba si nattana ei mayam, youth mayamsu ure, aduga eigi daistasu lengsinbire. Eikhoigi colleague oina ngasidi yamna nungngaibasu phaoi. Aduna eina haijagadabadi, eikhoigi mioibagi life ase, life is very, very, very uncertain. Adu karam kanda eikhoi sigani, karam kanda eikhoi chatkani haibase. Aduna eikhoise leiramba, eina sum keino thengnajabada, ei Shiv Kheragi lairik ama pai. Shiv Kheragi lairiktuda sumaina hairammi, "Is there anything called the eikhoigi keino, time management?" Ada answerduda ma hairammi, "No" hairammi. Karigino haibada, time, we are wasting our time. In fact, we are not wasting the time, we are wasting our life hairammi. Mana i. Si yam chummena ei louweba eigi wakhalda. We ourselves wasting our time to waste our eikhoigi life. Aduna eikhoigi mana mait ani pirammi, madudi keinoda eikhoigi leiriba keinose, time haibasidi, the time management has given, has called only to manage our life hai. Aduna eikhoi hai, eikhoina taiye, we keep hearing, "Time will come, time will go." This is also very wrong, because time is eternal. We come and we go away. Adu matam asidi adum lengdana chatpa pot amani. Matamda matam phattabase, matam phattaba natte eina hainingngi potti, matamdi always phei. Mi phattabadagi, mi understanding leinadabadagi eikhoi masen problem, social crime commit tourakpanese eikhoi yasi haibaduneba eina hainingngidi. Aduna eikhoi masel masi matam phajana sijinnaba, aduga matam eikhoina achieve touba pammi, everyone would like to have change in every, maybe in our family, aduga in every family khudingmakta, aduga in lifesida without change eikhoi lifesibu kari kannagadouribano? Aduna eikhoina, eina hainingngidi, eikhoina as a human being hingbagidamaktadi eikhoi kanasu Manipurda, eikhoi Manipurse more secular oiba, yum leitaba, aduga chaningngai thakningngai leitaba, mi amatta chakniba amta leite Manipurda. Sina tak-ise Manipurse henna henna Indiagi manungsida secular oiba state amani haibasima ei haijaningngeba. Aduna eikhoi mipum khudingmakse karigumba kharadi eikhoina societygi touramba haibase eigi apambaduni. Aduna ngasi eikhoigi round aboutse approximately houjikki eikhoi as per 2011gi censustagi matung inna 28.5 lakh population oiramgani. Adubu, eikhoigi houjikmakta 30 lakhsi oiramgadaba malli. Approximately 30 lakhsida eikhoina 15 lakh ama eikhoina karimta toudrena khallasu, 15 lakhki peoplesina aphaba amamam khaktang, thabak amakhaktang idea amta puthorakanda tourakpa matamda, eikhoi Manipurse chaokhatloidabagi maram kari leigese eikhoi hangjaningngai oiba, ei toina hangjaba potsak amaneba. Masi hangseba. Aduna ei, I would like to appeal, I would like to request to all the youngsters, so in your life, you would definitely like to achieve something. So if you want to achieve, achieve it now. Ado eikhoina ngasi chatliba, setliba, phajaba, leiriba arangba pot pumnamaksingse mayagi duniyani. Eikhoina pubada karisu puraga chatloi. Aduna eikhoi kamaina lakkhi, kamaina chattoinose loi khangnaraba waphamni, eina hainingngai leite. Adunadi eikhoina ngasi kari touba tai? Aduna punsida eina karigumba khara aphaba khara societygi oiro nattraga amagi oiro touraga thanamba haibase, aduna lengdraba achievement oihougadoini ei sikhraba matungdasu haibase khallakanda eina achievement touge hairagadi ngasi toubiyu, aduga peoplesta kannaba madugi pholda phanghallamsi haibadugi waphamlonduni. Aduga wapham kharasi haijaraga ei thoidok hendokna ei, panghaidasu haikhiba, henkhiba yaoragasu eikhoigi akhang ahei leibiriba praja pumnamakna eikhoi ngakpigani haibagi ei asado thamjaraga eisu eina apamba aningbaduna hellaga ngangkhiba oiramgani hairaga adomda eikhoina samjanbiyu haina ei mayamda ngakpigani haibagi waphamdu thamjage. Aduga loina loinana ngasigi eikhoigi host oibiriba, aduga loinana organize touriba potsida eikhoina silliba mayamsi uruba matamda, adu changngamgadaba, touramgadaba nahandagi uruba matamda, eina ngasi tougadouriba potsaksidi eikhoi Loktak mahi mayaida thum thadaba aduni. Adu keisu konnaroidaba pot ama oiba. Adubu ei thumduda oiragasu thumgi mahaodu phangdrasu manam phaoti phanghallammage haina ei hostta lupa lakh 1-khak donate toujaramge, aduga organizing committeeda eikhoigi PNTM-da eikhoi lakh 1 pijaramge. Aduga for any other eikhoigi leiriba requirement, for any other requirement as discussed at my home along with eikhoigi dama brother eikhoigi Losii Dikho toukhibaduna I'll consider, I'll to do and I'll fulfill what you are wish to do. Adu khaktang haige, ei yamna laoba yade, aduna tuminna wari sannasi. Sisu media nammuranu, sideidi media yare, sidi privateni, aduna sidi privateki warini. Aduna mioiba asi eigi apamba aningba karino haiba matamda, eina yamna simple oiraba midu simple oirakkani, chamthorakkani. Eina yamna chamdraba, Eina reserve yam oiraba misu adum reserve oirakkani, wasu ngangngakaroi. Adunadi kari tou tare? Eikhoi masense communication phaonadragadi yadabanina, communicationse khwaidagi maru oiba. Ado communicationgi manungsidasu lambi thongsu yaoribani, loi yaoribani, mobile phone pairisu yaoribani. Aduna mioibaga mioibaga communicate toudragadi kamaina toudana eikhoi aphaba mari purakkani haibase sikhak. Aduna eikhoina keino tousi, Gandhian thoughtsu sometimes eikhoina consider touba, ningsingba darkar lei. Maramdi eikhoina, most of the time I used to go, I follow the simplicity is the best policy. Aduna eina henna henna chammingei mina henna chammakkani, eina henna wari saringei mina henna sarakkani. Adomda chatlakanda eikhoi pumnamak nungaitaba leiriba pumnamaksingse eikhoi pumnamak wari sarakanda loinamak nungaiminnarakanda aphaba society ama sembada mipum khudingmakki daita darkar lei. Lairik heiba khaktagi natte, achou asang khaktagi natte, mantri mandolgi natte, pumnamakki leiriba ngasi palliba sangsarsida thoklakiba mioiba ama oina thoklakiba jiba panba pumnamaksinggi eikhoi darkar lei. Aduna responsibilitydu ei ngasai haijakhiba, eikhoigi position without responsibility is meaningless haibase si khantharre hairakanda pumnamak responsible louminnarakanda societydi grow tounaba hotnaminnaba, aduga peacefully, aduga yamna channa chinnana eikhoi hotnaminnaba haibase eikhoi ngasidagi nahan eikhoi houkhraba potse eikhoi continuity oina continuation lakhalle hairakanda eikhoina yamna peaceful oiba, develop oiba state ama semminnasi haibasi haijaraga ei tilliba khwai pumnamakpu amukka hanna ikai khumnaba utchaba loina ei matang swaida tensinjage. Thank you very much. Jai Hind. Mi mayam khubak khubisi. Eikhoigi chief guest, eikhoigi honourable sina eikhoigi chief guest, ikai khumnada matik charaba Shri TH Biswajit Singhna eikhoi minister sina eikhoi irakta yaoraga asuk phajakhraba tangkhraba matam si louraga eikhoigi asuk thapkhraba lamdamsida lakpiraga eikhoigi function asi grace toubiba amasung witness toubibagi adudi henthokna nangna promise toubira wasak mayamsingse eikhoi tara yam haraoi. Aduna eikhoigi prathanane, nanggi nahakki ministry, nahakki sarkar aphaba oisanu haibase eikhoigi wish amasu eikhoigi prathanane. Thank you so much, sir. Announcement titili pei nou, machu soju, nali itawui Fepu phum hana pujia pot tu lo sumo, itawui stage pakha jilo, haini bue Fepu, nyama hai pu tu mo, po ada angu ava da na pau e, Fepu mai tu nu, nan hai ku, thona di ju, ku julo nu pu lo sakalo le. Chu tili zotili tawai presentation. Acknowledgement ala presentation tali, ita vei tribunal ni no tali pu sulai. Thank you, moderator. Ti seo sewe, ti mam kawe, kola sema ta kola ngwe lere anu. Zitanu, zevu PTM bi tournament hen hi, mtsime introduce bi mono. Shile, sivanu, chuti le patron boy. Rare khanu, Mohimai, Pazü Philemon, hana raji ta vizavu, gold patrons. Mohimai Pazü Philemon, entrepreneur, Phaibung Khullen. Fini bunu tile sum hamana prapi hapi no talo le. It will be very wrong on the part of the organizer as well as PTM if we fail to acknowledge some few dignitaries with different personalities in various capacity. So I also would like to introduce and give small, small gift to our additional SP, Kashingbu. Next, we have Ravi, IPS. Sir, you may kindly stay on your feet. Next, we have a President, Maram Student Union. We also have President, Thangal Union. Thangal President. Next, we also have President, Poumai Naga Hoho Kohima. President, Poumai Naga Hoho Kohima. Zita Poumai na, nilta la, nilta buna alara gift na receive sutopio. And next, we have Theko Peter, ex ADC. We also have B Fry, ex-ADC. Next, we have Virher NG Pao, ex-MDC, who was also the former General Secretary of Poumai Naga Tsüdoumai Me. Nile tanu buna alapi nou receptionist mai tanu pi rile. Next, we have NG Loher, member Joint Committee on COVID-19, who was also the former Vice President of United Naga Council. And I also would like to request all the NSF team who has come with President, the organizing committee as well as PNTM would like to give small gift to all the executive member of NSF. And we also have ATSUM team, led by General Secretary, all the executive member of ATSUM, All Tribal Student Union Manipur. And we also have ANSAM, led by President. I request all the executive member of ANSAM to stand on their feet and receive a small gift from the organizer. We also have Sanasiba, President, Paomata Naga Union. Yi Poumai rina nil tanu buna alara ju choba pina receptionist mai tanu pisina accept supio. We also have Sarathang Joyson, PRO to Honorable Minister, Zojita vi Chief Guest vi PRO. We also have Mr. Asoli, PS to Honorable Minister, Zovi Zita vi Chief Guest vi PS. We also have Priya Bata Singh, Secretary, BJYM Manipur. Next, we also have Roman Singh, Secretary, BJYM Manipur. Next, we also have Savio Khole, Vice President, BJYM Manipur. Sir, you may kindly stand on your feet. We also have Hasopmi, former OSD to Minister Education, Government of Manipur. We also have Theko Paul, General Secretary, Senapati District BJP. We also have Jacob Vio, Vice President BJP, Senapati District. Next hi Thesuru Philip, Vice President, ST Morcha State. Next hinou RY Benjamin, President 47, Karong Mandal. Misien hinou Disho, President 48, Mao Mandal. Next hinou Nili, President Tadubi Mandal. S. Solomon, President 47, Karong Mahila Morcha. Pavine Sane, President, Mahila, Senapati District. Ju chopa pisi maitao nou, niltao nou, bunou alara receptionist maitao nou pile. Next, we have Medo Pudukho, General Secretary, 47, Karong Mandal. We also have Silas, President, Kisan, Senapati District. Hateji tabi Rosofe Netusu, Village Chairman alia Secretary. Rosofe Village Chairman, Secretary. Purul Atongba, Village Chairman, Secretary. Purul Akutpa, Village Chairman, Secretary. Kola, Convener and Co-Convener. SDSA executive. I also would like to request, I'm so sorry I missed out. SDSA executive. B.Y. Liba, ex-ADC. Ashe Kho, Chairman, Khumai Union. Voba Ashe, Executive Member, All Manipur Football Association. Ripao, social worker. Avikholose, social worker. Presentation piece re chu, chu na vi session hi han a khai sele, ni da piece mo maitao. Oh, na pha bile. So sorry, I couldn't maintain the protocol, but I hope the guests and dignitaries will understand. Thank you. Kalo re. Kalo chi zü tuli is dao chu organizing committee hinou. Tuli pui sule. Sana tapa buki power ma hi lor maitao hi pam süpui we. Wrestler maitao. Holo halo na tapu lo zani da buhi. Ji viana gu report süpui o. Ala ni da ready. Ala set so no kho no bupui di ju. Power maitao wrestler maitao hi pam süpui no we. Hello. Pom süpui ben bue. Leji ne information li puiju na, na te tili po te angomai na li haino ito stage baka jilo ne bue. Fepuji sümo, polo sümo, puji ava na ne pao veve, ano clear to moe, ano thaomai nae, fepu mai tonu, le azra mai tonu, sa lai phum ha bulo zü ito stage thalo ne ku sapui diji pom süpui ne bue. Avei thelo vei hinou bue. Hello. Good afternoon, ladies and gentlemen. I, Rosini, on behalf of PNTM Organizing Committee and myself, would like to take the privilege to propose a vote of thanks. First and foremost, I'm taking this whole opportunity to extend our deepest gratitude and appreciation to our chief guest, Shri Th. Biswajit Singh, Honorable Minister, Work, RD and PR, TC and I, Power, AR, IPR, Manipur. Nothing could be of life and excitement without your presence here today. In fact, I must say that the whole point of this occasion is to connect humanity and that your love and affection for mankind and especially to our Poumai community is deeply felt. Once again, thank you so much, sir. Ahai china sa anu, zhitaovei tsakholou vei shuabuyu, Guest of Honor, Shri Voba Joram, Vice President, NPF Manipur State Unit. Sir, ni kalushure zhute je, hahia program haine vei anu, pasolo ta tave lupui vanu. Ni zhisü holoua haloua, zhi Poumai taonu, sükha bue leader avei li sou anu, buyu hai, matsü sou anu, zhi Poumai nou ni sü tsükhu shuabue, zhu, ni nou, zhi taonu hala pui rahai, ana, ni zhisü ngai khala moi, ti zhu han hai paobue, takure ni vei hema hi, ludu tara hina, pa vei anu takulo, tina hai paopui na paobue. Asü china sou anu Deputy Commissioner Senapati Shri Kiran Kumar Singh IAS, Superintendent Police Senapati Shri M. Pradip Singh IPS, all Poumai ex-MDC, all frontal organization, NSP, ETSM, ANSAM, SDSA, MKS, CAJ, ZSU, we acknowledge and grateful for your presence here today. And all the prize donor, various event to prize donor maitao, nimaitao vanu zhitao program hai vei asoloi tina hai paobue bue, nimaitao nu moko zhitao vei program hai, kavei le moi, nimaitao nou lishia nou haga sokha pui vanu kalushure, ala, program partaker maitao, Program partaker maitao, nimaitao kalo paobue. Seli bai manu, zhitao, hamai, ngumaitao hi, zhi teli ha theva, zhi alili na, choku pula, chokpui le more, kola maitao, paisu maitao, authorities maitao, nimaitao kalo hai, paomu shalo hanu paobue, Rai kinu chuku ti he, program haganu, vei asolo ze, nimaitao nou hosu topui vanu, ngu hai juju, Poumai ngu na, ngu hai juju te, sheshe topui vanu, kalore, tina hai pok ha bue. Last but not the least, to all the delegates of Poumai villages. Nimaitao nou haganu, zhitao program so abu juma, nimaitao nou velo pui moju theo, program ze vei le moi, kalushure. With these few words, I once again thank you for your kind presence at the inaugural session of Indigenous Naga Wrestling Day of the 22 PNTM Tournament 2020. Thank you. Kalushure, Organizing Committee, mo tili mo chatu dana kalo chi papa vasne. Chu tili za tili tao mi hi velo buju Jonathan Tao, the Vice President, BJP Manipur Pradesh, ne tili za tili puno doe, puno taba tili puno kalo lai. I'm very happy to get this opportunity today. Actually, I should have come before and enjoy together with you here, but I failed it due to heavy meeting with the central leaders. So I'm sincerely apologize for it. Kalo sure, yo, hai kua ne tao me he, yo, tave lo yo, tave da lo yo hai, tele ngao lo vano. Ye rai kine vele de sua, central leaders mai tao ve vano. Ye meet ye alia ta. Ino, le saju, le siju ja hino, ave gift ti dali, Poumai tsu de mai me tao hi, i ti gift ti dali pui lai de la i tapa la berai. Tane no, i tao li moi, sa the rai ngoli, 50,000 only, i tave lo hi, ta Poumai tao kalo pao ya hai, i ta pui lai de la i tapa bai. Tane no, Bible hi ne pai, turo hamai no, turo hayu mai pai tu no, sike anali, sincerely, le sisa pai pu na, Ramai ne accept sua de. Ta bu turo i turo hayu mai na bai, ana ino le sisa la avi ti da, hana za, Poumai tsu de mai me hi, pai pu hana za, accept su pu de la, Poumai tsu de mai me tao hi, e request su rai. Poumai tsu de mai me vai president pa pu pu kalo la. Now I declare Naga Indigenous Wrestling Day open. Maise pa tao khai pule. Thank you very much, sir. Maise nou PNTM 22nd hi. Pole denu juda puju tik thena zuvei la bure chu sa hao ta le bure. Chu itao vei match na ha itao chief guest itao tsakul vei buju pu na open chu pi te vei a. Itao match hao ta le re. Wrestler ma tenu. Lala vei dressing a su che pai nu su da pu pu yo. Chu itao vei match na va nu itao vei comperes ma te pa hia tho te pai nu pu tao su sa va. Hada pa su ta le che. Hello. Hello, check. Hello. Hello. Hello, check. Thank you, our respected chief guest, for declaring the Naga Indigenous Wrestling Competition. Chiluza itano vufo shobucho. Wrestling competition, Naga Indigenous Wrestling Competition ha hotala. Wrestlers metano, nemeto vi dress up wrestling dress hino. Jima vei ito vi ring hi tapa pilu zikalo le. Nemeto vi sozo pao half pant na luano. Ito vi wrestling arena. Wrestling ring hi ha tapa pilu zikalo le. Wrestlers meto. Now all the wrestlers are requested to come up to the wrestling ring with wrestling dress. Thank you. Hello. Zhu Naga Indigenous Wrestling Competition hi lolai ana chu arena hi tapa buyu maitao hai to Poumai nita tali hinou. Vu zhavu to 22nd PNTM tournament vei wrestling competition hi lolai bue. Chulouzü wrestlers maitao hai. Wrestlers maitao hi shimvei ana hupo va tida to hupo bio. To judges maitao introduce pilai. Wrestlers. Last. Hey, hey, tida space ka chida khaipei to bi. Judges maitao introduce ka to so. Ito Poumai Naga Indigenous Wrestling Competition hi ha. Poumai me pade, four referees, judges men Poumai me pade bue. Chulouzü ana Poumai to vei introduction supilai. Supilouzü judges maitao nou, ne maitao pa ring hi tapa loua, ne maitao vei pra hai to hi mangou pilouzü kalo lai. Ka rale so first of all, we have four wrestling judges. So as I call out your name, I request you to come up to the ring and show us your face. Here comes the first wrestling referee by the name Mr. R.S. Jonah of Purul Akutpa. Mr. R.S. Jonah of Purul Akutpa. Purul Akutpa niu nou vei buyu R.S. Jonah ito vei wrestling judges me pade hinou kalie. And secondly, we have L. Rocky of Saranamai Khaikho. Mr. L. Rocky of Saranamai Khaikho. He is also one of the four wrestling judges. And thirdly, we have P.S. Levy of Lakhamai Village. P.S. Levy of Lakhamai. The last but not the least, the fourth judge we have is Mr. L.D. Ripao of Phuba Khuman. Mr. L.D. Ripao of Phuba Khuman. Wrestlers maitao hai chu ring hi tapa bue. Alia referees Poumai me pade hai chulouzü ring hi tapa lou bue. Ito vei compere Mr. Viko, ne nou wrestlers maitao vei bu deki nou bulai chu vei hai papilouzü kalo lai. Hello, check. Chu ini pol pulai buyu maitao ji hai chu pui sulai. Apito vei fixture. Hana hana pulai ti vei pao ku pui sulai. Chu pao ku puilouzü, lusinou. Players a chu lou pao pulai buyu maitao lusinou to. Vadamara ji chupa rai maitao niu. Hai pa ni kopi puio. Second ni chupa maitao ni hana kopi puio ni to vei nia hana pulo ni. Chupa rai maitao ni right louvan puio. Second ni chupa maitao ni left hin kopi puio. Number 1 hi hai, Vuipuke, Phuba Thapham versus S. Sha Ngamju. One pine ai kopi puio, chupa na pine ai kopi puio. This is ne to vei nia pulo ni. Number 2, Sapina Sha Kamai versus J. Stalin, Khongdei Khuman. Sapina Sha Lakhamai versus J. Stalin, Khongdei Khuman. Number 3, L. Hopinson Ngamju versus A. Loveson, Khongdei Ngavar. A. Hopinson Ngamju versus A. Loveson, Khongdei Ngavar. Number 4, A. Thosra Tungam Afü versus B.K. Madhavi, Rikhimai Taphou. A. Thosra Tungam versus B.K. Madhavi, Rikhimai Taphou. Number 5, M. Pavi Saranamai Khaikho versus T.H. Apau, Tungjoy Rikhibimai. M. Pavi Saranamai Khaikho versus T.H. Apau, Tungjoy Rikhibimai. Number 6, L. Levi Rafa versus P.S. Kholorai, Tungjoy. L. Levi Rafa versus P.S. Kholorai, Tungjoy. Number 7, M. Zapilu Lai Serafa versus N.G. Vavi, Phuba Thapham. M. Zapilu Lai Serafa versus N.G. Vavi, Phuba Thapham. Number 8, V. Vuipu Mahika versus S. Kyavi, Phuba Khuman. V. Vepu, sorry, Mahika versus S. Kyawi, Phuba Khuman. Number 9, T.S. Khungai Ngari Radilomai Lover versus P. Thozu, Tungam Khullen. Number 10, Shekho Winner Tungjoy versus NG Nguza, Tungjoy Rikubimai. Number 11, M Dai Chingmai Khullen versus TH Khuwi, Thimba Khullen. Number 12, NG Dio Saranamai versus H Thosro, Tungam Khullen. Number 13, D Wipilu Lai Sirafa versus S Somiyo, Ngari Khullen. Number 14, Kho Sholawi Saranamai Khaikho versus Khosa James, Rafa. Number 15, D Rakowi Phuba Khuman versus M Blesson Khundai Ngavar. D Rakowi Phuba Khuman versus M Blesson Khundai Ngavar. Kalore, chu popule ju maitao hai, haitaore.